وصوم شهر رمضان, ko sunkalo kalo sunni, فريضة, diyagoya bilenman don silamɛ bɛɛ kan, ani baliku. Wiide juulɗe, so en ƴaɓɓiima ɗum fuu en naatan e korka, nden no hoorde lewru farilla mawɗo non, ɗum woni lewru korka ndu, hoorde ɗum wo farilla. يصام لرؤية الهلال, ko sun ka kan ka don de ni sunkalo kalo jɔra. Wiide duu korkaaru ndu darɗe mayru so a yi'ii fuu, ɗum woni ana haani hoorde. Farida sun de ko don dɛ. N'o tɛ i bɛ se ka sun waati gansan tɔ bɛɛ lajɛlen fɛ ka baraji ɲini. Nka min sunni ye diyagoya ye, o ye sunkalo de ye. Nden no hollitidde o wii banngal korka ka ana waawi hoorde e naafilaajo, kono non hoorde korkaaru ndu wo waajibi. Nka ni sunkalo kalo sera diɲɛ cɛ o cɛ ɲɛ na, diɲɛ muso o muso ɲɛ na, denmisɛn o denmisɛn ɲɛ na. Nde lewru ndu dariima, dariima e dow hoore gorko e debbo, suka e mawɗo kala. Bana t'i la, bana ladege t'i la, i banna ka sun. A ɲawaayi, a ɲawsinaayi, a saliima hoorde. I tɛ siratu tigɛ fo Ala k'i ɲininka. A taƴataa alsiraaɗi janngo o so wanaa lanndeɗaa. A suncogo ɲuman, Ala k'a di ne ni aw ma. Korka lobba, Alla rokku en ɗum. A ko ويفطر لرؤيته. A ko ni seli kalo fana jɔra, sun ka kan ka bila. Nden no taƴude du no waɗi hono no so lewru korkaaru ndu timmii, juldaandu dariima, nden haani taƴeede. كان 30 يوما, ko sunkalo kalo bɛnna tile 30 ma wo, silamɛ ɲumanw ka kan ka sun. So lewru ndu hiɓɓinii balɗe 30 yo, wo ɗum woni ko waajibi ko waɗetee ko. أو 29 يوما, a bɛnna tile 29 ma wo, silamɛw ka kan ka sun. Nden no walla so yottiima hiɓɓaayi hono ko wi'aa ko haaɗi e balɗe 29. A ko فإن غم الهلال, a ko ni kalo donna muranga la. Sunkalo mankɔnɔ n'a kalo ɲinina a tile 29, ni kalo ma ye. Tawi lewru ndu ɲande ndu haani ndaareede nde, o wii so tawi niɓɓere waɗii e banngal hirnaange to. An kana nkalon tigɛ ko kalo jɔra k'a sɔrɔ a ma jɔ dɛ. Kati fenen wi'en lewru ndu dariima taw ndu daraaki de. Sabu jamana laban in na, nkalontigɛ cayara sunkalo kalo ko la kojugu. Sabe sakkite jamaanu o pene heewi e haala lewru ndu faa sanne, ɗum woni korkaaru. Ni dɔw m'a fɔ a yera kɔlɔn kɔnɔ, dɔw b'a fɔ a yera baji la. Goɓɓe wi'a yi'aama e ley ɓunndu walla goɓɓe wi'a yi'aama e ley maayo. Jamana laban kalo tɛ ka ye kabakolo la bilen. Nden no sakkite jamaanu lebbi muuɗum yi'ataake dow kasi. Ni u m'a fɔ a yera kɔlɔn kɔnɔ, u b'a fɔ a yera Kɔlɔnjɛba. Nden no so wi'aaka ɗum wonnoo dow ɓunndu tan, ɓe wi'an ɓe yi'ii dow Kolonjeba. A ma ɲɛ, ne yɛrɛ taara Kɔlɔnjɛba, ne ko Kɔlɔnjɛbakaw ma, n ko kuma ɲɛ mɔdɛli jumɛn b'aw kun na? Nden no moƴƴaay fey, kanko e hoore o yehi faa to Kolonjeba to, o wi'i yalla kamɓe Kolonjebankooɓe gite heɗe Alla hokki ɓe. Ko tuma bɛɛ ko kalo yera aw fɛ yen. Nden no wakkati fuu wi'ee lewru yi'aama to mon to. Nka kɔsa in na, u ye Kɔlɔnjɛba jamana bila. Nden no wakkati caggal ko ƴaɓɓii ko, ɓe yeppii ndin leydi jooni. O tuma silamɛw, kuma kuntaala surunya kama. Laɓɓun ɗum de haala. Ko ni sunkalo mankɔnɔ tile 29, ni kalo ɲinina n'a ma ye. Lewru ɗum woni korkaaru ndu so hiɓɓinii ɗum wonnoo balɗe 29, so nduuɗo tewtaama yi'aaka. O tuma sariya ko an ka tile 30 dafa. Sariya wii hiɓɓinen balɗe 30 tan. Ni tile 30 dafara. So balɗe 30 hiɓɓii. Tile kelen min bɛ yɛlɛn o kan, ko an ka sun don. Nden no weeti muuɗum o wii yeppen korka. Sabu kabini Ala ye diɲɛ da, Ala ka farafin kalo si ma deli ka kɛ 31 ye. Sabe illa Alla tagi aduna o warde hannde, lewru ɓaleeɓe fay wooturu hiɓɓaay 31 abada. Fo n'a kɛra tubabuw ka nkalon kalo ye. Faa so tawi so wanaa tawi ko tubakuuɓe fenata na fentitoo ko. Tubabuw ka kalo tɔgɔ de ko nkalon kalo. Nden no tubakuuɓe lewru muuɗum woni pene. Kalo min tɛ ye ɲɛ na. Lewru ndu yi'irtaake gite. Ko tubabu kalo. Ɓe wii lewru tubakuuɓe. Kalo dɔ tile 28. Lebbi goɗɗi ana ton e lebbi maɓɓe ɗi balɗe 28. Kalo dɔ tile 31. Goɗɗi balɗe 31. Ɛ, bisimilahi arahmani rahimi, o ye kalo fasugu jumɛn ye? Nden no bisimilla arahmani rahim ndu won, ko ɗum woni ndu? O tuma a kɛko ɲuman, Ala k'a d'an ma. No waɗirtee no moƴƴiri, Alla hokku en no. Ko ni sunkalo mankɔnɔ ni a kalo kɛra tile 29, an ye kalo ɲini an m'a ye, an b'a jate tile 30, ni tile 30 dafara, an bɛ sin ka sunkalo sun ten. Nden no nii wordi, ɗum wonnoo lewru yaawaaru so hiɓɓii balɗe 29, si en yi'aay, hiɓɓinen balɗe 30, ɲande go'o nde hooren. A ko وكذلك الفطر, a ko suntigɛ fana bɛ ten ni seli kalo jɔra. Na waɗi hono non, taƴude on du o non wordi. N'a fɔra seli kalo jɔra dɔrɔn, a ye sun bila. So wi'aama korkaaru nduu timmii, juldaandu dariima tan, yeppee korka. Nka jamana laban in na, maa caman bɛ ban ka seli, hali n'a fɔra kalo yera. Hannde hannde to wonɗen ɗoo e sakkite jamaanu, heewɓe wi'an yi'aay lewru, so yi'aay tan juulataa. Olu caman kumakan ye ko fo olu yɛrɛ k'a ye u ɲɛden na. Ɓen e hoore heewɓe wi'an so wanaa kaɲum e hoore yiire yitere muuɗum. O tɛ diinɛ kuma ye dɛ. Ɗum wanaa golle diina, ɗum wanaa haala diina. Mɔgɔ lahidiri mɔgɔ fila fo ka se mɔgɔ saba ma, n'olu ko sunkalo kalo jɔra, an ka kan ka sun. Nden non yimɓe laatiiɓe gollooɓe golle diina, so ɓen wii yi'ii tan, jokken ɓen. Mɔgɔ lahidiri mɔgɔ kelen, mɔgɔ fila, mɔgɔ saba, n'olu ko seli kalo jɔra, an ka kan ka sun dabila. So yimɓe ɗiɗon walla taton walla heɓaama wiide yi'ii lewru nduu tan, jokken ɓen non. Nka ni bɛɛ ko fo i ka kalo ye i ɲɛden na. Nden non so homo fuu wii sanaa yi'ira gital muuɗum. Misirima minnu ɲɛ tɛ fɛn na, olu ka sunko bɛ kɛ cogo di? Nden non bumɓe ɓee hono watte? O tɛ sun binnen ye ka bɔ misirimaw kan sa wa? Ɗum waɗi kamɓe kay ɗum le ɓe haandaa hoorde de so ɓe yi'ataa. O tɛ tiɲɛ ye dɛ. Ɗum wanaa ngoonga de. Silamɛw ko ni maa min b'a fɛ ka sun. Alsilaame en yiɗɗo hoorde fuu. ويبيت الصيام في أوله. Naam. Kabini sunkalo su fɔlɔ fɔlɔ. Nden non illa e arande korkaaru nduu jemma arano o. I b'a ŋaniya siri n'i kɛra cɛ ye, walima n'i kɛra muso ye, walima n'i kɛra denmisɛn ye. A haɓɓan anniya illa jemma arande o, so a debbo, so a gorko, kaɲum e so a suka, a mawɗo fuu. K'a fɔ ni Ala y'i kɛnɛya, i b'a fɛ k'a bɛɛ sun. Wi'aa so Alla jaɓii, Alla selliniima, a hooran ndu ndu fuu. I b'o ŋaniya belebeleba kelen siri kabini sunkalo jɔ su fɔlɔ. A haɓɓan on anniya moonnaaɗo Alla, anniya hoorde korkaar ndu fuu so Alla jaɓii. Kabini sunkalo su fɔlɔ fɔlɔ. Illa e jemma arano o. Nka n'o ŋaniya siri taara ka e mɔgɔ min dan, e ɲinɛna, e ma se k'a bɛɛ sun ni ŋaniya su fɔlɔ. So wonii on anniya jemma gooto o ƴaɓɓirike ma e jemma arano o. O tuma a bɛ kɛ i ma waajibi ye, n'i bɛna suguri dun don o don, i b'o ŋaniya siri a dan na. Nden non na waajibinoo e maaɗa kedde lewru nduu fuu, so tawii a heɓay anniya arano o, ɲande ana wayroo fuu anniyoɗaa ɲalooma muuɗum o. A kɛcogo ɲuman, Ala k'a d'an ma. No waɗirtee no wooɗiri, Alla rokku en ɗum. Silamɛw ko wa sun yɛrɛ bɛ daminɛ kabini fajiri suguri dunnen kɔ, o ye sun daminɛnen ye. Alsilaame en, korka e hoore no fuɗɗa illa e nde beetee feeɲi ndee. Kabini i mana suguri bila i kɔnɔ ka ban dɔrɔn, sun daminɛna. Illa nde yeppuɗaa ɲiiri ɗum wonnoo mbayraari ley reedu maa ndee, illa nde fuɗɗuɗaa korka. Nka an k'o yɔrɔ fana fɔ k'a faranfasiya dɛ. Kaa en haala ɗon du timminen ɗum de. N'i y'a ye an ko sun bɛ daminɛ, Nde en wii nden korkaaru fuɗɗata, N'a fɔra as-salatu khayrun minan nawmi, o de ye sun daminɛnen ye. So wi'aama salatu khayrun minan nawmi ɗo, O de ye sun daminɛnen ye. Ɗon korka fuɗɗi. Sabu n'an ma nin yɔrɔ fɔ, Sabe so en haalay ɗo, Dɔw bɛ suguri dun minuit. Goɓɓe ɲaaman illa e hejjere. Dɔw b'a dun 2 heures. Goɓɓe ɲaaman wakkati kejjitel. N'an ko k'o ye sun daminɛnen ye, So tawi en wii nden fuɗɗaa, Ni min ye suguri dun, o kɔfɛ n'o mago jɔra a muso la, So tawi on ɲaamii non, ƴaɓɓiima, tilii, haajaama genndum e ɗo e to weetata, Ni min nana teliya ka suguri dun su minuit walima 2 heures, o kɔfɛ n'o ko ale mago jɔra a muso la, So tawi on ɲaamuɗo wakkati kejjel, so haajaama genndum ɗo e to weetata, debbo muuɗum ɗo to weetata, O kana n'a fɔ ko an y'a mɛn Laaji Befo da ko n'i ye suguri dun dɔrɔn ko sun daminɛna, n tɛ se ka fɛn kɛ bilen. Donc kati haalen ɗon wi'en en nani e hunko Karamoko Befo, aywa, so tawi a ɲaamii tan walaa fuu ko waawɗaa waɗde kasi. O yɔrɔ ka fɔ a k'o faamu. Ɗon haalee laaɓinee. Ni maa min y'i ka suguri dun joona, Neɗɗo fuu ɲaamuɗo mbayraari muuɗum law law, Su 2 heures walima 3 heures, Wakkati 2 heures walla wakkati 3 heures, O kɔfɛ ni kɔmuso ko b'i ye, Caggal muuɗum so ana haajaa ɓadaade, A bɛ se ka gɛrɛ ɲɔgɔn na. Onon waawi ɓadondurde koy. A bɛ se ka ɲɔgɔn nisɔndiya kosɛbɛ. Onon waawi weltundurde. Rapport sexuel bɛ se ka tɛmɛ a ni ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ. Nden no kulle heewɗe no waawi ƴaɓɓaade hakkunde mooɗon. Fo ka taa se suguri dunkuma heure laban ma. Faa yottoo ɗum wonnoo wakkati ɲaamɗe, sakkitte ɲaamɗe ɗe. Nka ni suguri dunkuma heure laban sera, Nga so wakkati ɗum wonnoo mbayraari sakkitte muuɗum yottiima, K'a sɔrɔ i bɛ kafoɲɔgɔnya la, tubabu ko rapport sexuel, So tawi onon wondi e hen, I b'i to ten sa. E accur noon sa. I bɛ sin ka fɛɛrɛ minɛ ten. Huccaa tan nanngaa feren. N'i ma fɛɛrɛ minɛ, Sa nanngay feren o, N'i tɛmɛna n'o ye kaca, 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 Sa ƴaɓɓirike hen koco, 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 N'a fɔra as-salatu khayrun minan nawmi k'i to a la, So wi'aama as-salatu khayrun minan nawmi tawi ana hen, O y'i ka o don sun tiɲɛnen ye maɲaki. Ɗum woni ɲande muuɗum juulɗe maa ɗe e korka maa ka boni fay fay, korka ka boni wi'anmi. Mɔgɔ min n'i ye suguri dun joona, Neɗɗo fuu ɲaamɗo mbayraari law, O y'a sɔrɔ i ye rapport sexuel fɔlɔ min kɛ, o m'i satisfait. So tawii hono ko ardiriɗaa e gennda ko heƴay ma. O ye français ye, bɛɛ t'o faamu. O y'a sɔrɔ i ye kafoɲɔgɔnya min kɛ, o m'i bɔ. So tawii ko wonduɗaa e gennda ko heƴay ma non. A nege tilala k'i sɔrɔ. A tilike a muuyitii ka. Sariya ko k'aw ka tɛmɛ n'a ye. Sariya wii ƴaɓɓoɗon hen. Ko fo ka taa se suguri dunkuma waati laban ma. Faa yottoo nde mbayraari ɲaametee, mbayraari sakkittirndi. Nka ni misiri welela ko as-salatu khayrun minan nawmi. Jooni non so noddinoowo wii as-salatu khayrun minan nawmi joosa. N'o y'a sɔrɔ i ma kulusi bɔ, i kan'a bɔ dɛ. So tawii a ittay tuuba, ka ittu ka de. N'o y'a sɔrɔ i m'a don, k'i kan'a don dɛ. So tawii a wattay, kati wattu de. N'o y'a sɔrɔ i y'a don yɛrɛ, k'i k'a fosi. So tawii a wattii du, ɓe wii ittaa. Ko nɔnɔ n'i tɛmɛna n'a ye. Ɗum so tawii a ƴaɓɓitike hen. O y'i ka o don sun tiɲɛnen ye. Ɗum woni ɲande muuɗum korka maa boni. A kɛcogo ɲuman, Ala k'a d'an ma. No wonnirtee no wooɗiri, Alla wallu en. A ko wa min sunnatihi, a ko a bɛ kira ka taabolow la. Aywa, sunnaaji ɗe, ɗum woni laawol annabiijo ngol. Ta'jilul fitiri, ka suntigɛ teliya. Nden no yaawinoɗaa taƴaa korka maaɗa. Yala maa caman b'a fɔ k'i ye sunnama ye, i tɛ sunna dɔn. No heewɓe ne wi'a kaɲun wo yimɓe sunna, tawa anndaa no sunna yaarata. Maa caman b'a fɔ ko a ye sunnama ye, o ma tila farida la. Goɗɓe heewɓe ne wi'a kaɲun wo yimɓe sunna, tawi fay farilla o e hoore ɓe tilaaki e muuɗun. Sabu maa tɛ ka kɛ sunnama ye n'i ma tila farida la dɛ. Sabu de neɗɗo fuu waawaa laataade neɗɗo sunnanke so wanaa tawa farilla o a gollii ɗun, a hiɓɓinii ɗun. A ko a bɛ kira ka taabolow la. Wi'aade ne e laawol Nulaaɗo ngol. Silamɛya diinɛ yɛrɛ sigilen don alkitaabu wa sunna. Nden no diina ka e hoore jooɗii e deftere Alla nde e kaɲun e sunna annabiijo o. Kitaabu kɔrɔ ye Ala ka Kuranɛ. Kitaabu on, ɗun woni Qur'aana. Sunna kɔrɔ ye ko kira ye fɛn min fɔ an ye, a n'a ye min kɛ. Nden no sunnaaje ɗe woni ko ɗun Nulaaɗo waɗi e kaɲun e ko o haali. O tuma maa tɛ kɛ silamɛ ye abada f'i ka kɛ faridama ye ani sunnama. Nden no neɗɗo fuu waawaa laataade lislaamu hiɓɓina ɗun so wanaa ɗe ɗiɗi fuu. Farida ye jumɛn ye? Farilla woni hoɗun? Ala ye min fɔ. Ko Alla wii ko. Sunna ye jumɛn ye? Sunna woni hoɗun? Kira ye min fɔ, a n'a ye min kɛ. Ko Nulaaɗo wii e kaɲun e ko o waɗi. O tuma Ala k'a fila bɛɛ kɛli nɔgɔya ne ni aw ma. Nden no Alla wallu en e ɗiɗi hen fuu. A ko wa min sunnatihi, a bɛ kira ka taabolow la. Nden no o wii ene ley sunnaaji, ɗun wonnoo e golleeji Muhammadun ɗi. Ta'jilul fitiri, ka sun tigɛli teliya. Nden no yaawinaade taƴa korka law. Nka n'a fɔra ka sun tigɛ teliya, Aha, ka so wi'aama taƴaa law, A ma fɔ i ka sun tigɛ k'a sɔrɔ tile ma bin dɛ. Wi'aaka taƴaa tawa ngene heddii e hoore de. Maa o maa ye sun tigɛ k'a sɔrɔ tile ma bin, i ka sun ma minɛ. Neɗɗo fuu taƴuɗo tawi naange na saamaayi, anndaa korka mun taƴi. Politiki dɔ bɛ jamana laban karamɔgɔw fɛ, u b'o kanpaɲi kɛ commerçantw ye, n b'o kalon fɔ aw ye. Nden no banngal politikaaku moodibaaɓe naati e muuɗun hannde. O kuma in ye kalon de ye. Nden kan haala ko pene de. Ko kira ko ni maa min sunna, ko n'i y'i ka sun tigɛ tamaro la, k'o baraaji ka bon n'a bɛɛ ye, tiɲɛ tɛ. Nden no Nulaaɗo wii kaɲun so taweede a hoorii a taƴirii tamaro, ɗun baraaji mun ɓuri heewude, pene. O ye kanpaɲi de kɛtɔ ye tamarotigiw ye. Ɗun wo golle wallooje sonnooɓe tamarooji ɓee non. N'a fɔra ni maa min ye sun tigɛ ni tamaro ye, ko kira de ko ten, k'o baraaji ka bon. So tawi wi'aama nii woni ko Nulaaɗo wi'iri, tamaro ngoo ɓuri baraaji. Tamaro tɛ dugu minnu na, olu ka baraaji ma ban wa? Nden no ɗulle to tamaro walaa, gelle ɗe tamaro walaa ɗe, ɓen heɓataa baraaji na? O tuma, o kuma tɛ tiɲɛ ye dɛ. Ɗun na holla haala kaa ka walaa fuu to ka darii. Maa o maa n'i sunna, Neɗɗo fuu so hoorii, Ni suntigɛ waati sera, So wakkati korka taƴugol mun warii, Ka diɲɛ dumunifɛn o dumunifɛn sɔrɔ i bolo, Huunde fuu ko tawaa banngal e junngo maaɗa ko ɲaametee, Dumunifɛn min dunni dagalen don i ye ka kɔrɔ silamɛya fɛ, Ko ɲaametee ko daginiima e ƴaɓɓaade e ley lislaam, N'i y'o dɔ bila i da, i ka sun tigɛra. So tawii a wattii ɗun e hunko maa, ɗun woni korka maa taƴii, a heɓii baraaji. Wa baraaji belebele b'a la. A heɓii baraaji du faa heewi. Ni mɔgɔ min sunna, ni suntigɛ waati sera, E neɗɗo hoorɗo so tawii korka taƴugol mun yottiima, Ni tamaro de b'i bolo, So tawii tamaro jogiɗaa, I k'a bila i da k'i sun tigɛ, baraaji belebele b'a la. Nden no taƴiraa ɗun ngon tamaro ana jogii baraaji faa wooɗi. N'i sunna, ni suntigɛ waati sera, So a hoorii korka taƴugol mun warii, Ni i k'a dɔn ni forotomugu de b'i kɛrɛfɛ, Aywa, so tawii foronto jogiɗaa, N'i y'o dɔ firi i da kɔnɔ, So a wattii seeɗa hen le hunko maa, N'i tisora, i ɲɛji bɔra, Ɗun woni so a iilii gite maaɗa waddii gonɗi, Dɔ seri i kɔnɔ. A won ko yottii ley reedu maa too. I ka sun tigɛra. Korka maa taƴii ɗun du. Wa baraaji belebele b'a la. A heɓii baraaji du so a daɗii ka. Ni suntigɛ waati sera, Ay, so tawii taƴugol korka wari, Ji nege t'i la. A haajaaka ndiyan. Dumuni nege t'i la. A haajaaka ɲamndu. I furumuso b'i kɛrɛfɛ. Aywa, debbo maa no ɓadii ma. Halaala furu. Taweede dewgal laaɓungal. I furumuso wele ka don so kɔnɔ. E noddu o natto. A ye siɲɛ kelen kɛ ɲɔgɔn na. On waɗi gootal. I sun tigɛra. Korka maa taƴi. Wa baraji belebele b'a la. Hono mun baraaji fuu walaa. A dagaame, o ye daga dan ye. Aywa, ɗun dagii du, ɗo dagagol haaɗi. A kɛcogo ɲuman, Ala k'a nɔgɔya an ma. Weltaare majjun, Alla hokku en baraaji e majjun. O tuma, a ko kira ka taabolow la ka suntigɛ teliya, o kanunen don. Wi'aama e ley banngal laawol mo tagiraɗen saabu muuɗun yaawunde taƴa korka muuɗun. Nka a ma fɔ aw k'a tigɛ k'a sɔrɔ tile ma bin dɛ. Wi'aaka taƴaa tawa naange saamaay la. Nka kuma kɔrɔ de ye, ni tile binna dɔrɔn, a y'a teliya, a k'aw sun tigɛ. Wi'aama haala kaa kɔrɔ muuɗun so wi'aama tuy tan, taƴu korka maaɗa. A kan'a fɔ aw bɛ seli fɔlɔ. Wii kati wi'ee on juulan tofon. A kan'a fɔ aw bɛ baara misɛnnin foyi kɛ fɔlɔ. Kati wi'ee onon waɗa golloy cewkoy tofon. Hali ni sun ma digi i la, a tigɛ. Fay so tawi a tampay e korka, taƴude o ɓuri baraaji. Sariya bɛ k'o de ɲini i fɛ. Nden non nii sariya woni ko haaliri. A kɛko ɲuman, Ala k'a d'an ma. No wooɗirtee, Alla ɗun hokka en ɗun. A ko, "وتأخير السحور." A ko ka suguri lasumaya, ko o ye kira ka taabolo dɔ ye. Nden non ɗun wonnoo sakkuntunde ɲamndu muuɗun mbayraari, ɗun du wo golle Nulaaɗo. N'a fɔra ka suguri lasumaya. So wi'aama tawi hono no ɲaamirtaa non non ti muuɗun. A ma fɔ ko dugu jɛlen k'a dun dɛ. Aho, wi'aaka accaa faa weeta ɲaamaa de. K'i ka suguri dun suguri waati labanw fɛ. Wi'aama ɲaamaa nde mbayraari ɲaametee, hono ɲamndu saktereeru ndu. O bɛ kɛ sababu ye sun t'i tɔɔrɔ kosɛbɛ. Ɗun na waɗa so korka ka waasa torrude ma. K'o ye kira ka taabolo dɔ ye. Ɗun wo wi'aama wo laawol Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. وإن شك في الفجر, ni maa min sigara fajiri seli la. Neɗɗo sikkitiiɗo so tawi juulɗe fajiri wari. I fan kelen ko fajiri sera, fan kelen ko a ma se. Wakkati hakkille ma wii wari, hakkille goɗɗo wii waraay. فلا يأكل, i kana dumuni kɛ dɛ. O wii ɲande muuɗun kay kati ɲaamu de. I b'i yɛrɛ minɛ. Nanngitoɗaa. ولا يصام يوم الشك ليحتاط به من رمضان. Naam. A ko a ti daga silamɛ si ye, i ka siga don sun, k'i b'o fara sunkalo kan. Nden non dagataako fey hooraa ɲande sikke, hooraa ɲande sikke, dagataako hoorraa non. O kɔrɔ ye fɛn min ye. Ɗun kɔrɔ muuɗun dey. E k'a fɔ ko sini kɔni ye sunkalo siga ye. Wi'aa janngo ka wo sikke non. Ne kɔni, n bɛna a sun. Min kay, min nin hooran. N'a kɛra sunkalo ye, n y'a sɔrɔ. So tawii ɗun hawri e ɲalooma korka, mi heɓi. N'a yɛrɛ ma kɛ sunkalo ye, n y'a kɛ. So tawii hawray e ɲalooma korkaaru go'o muuɗun du, min kay, mi waɗii ɗun. N'o dugu jɛra, hali n'o kɛra sunkalo ye. So tawii ɲande muuɗun weetii, tawi go'o lewru hawri hen. E ye sun min don, o t'e wasa. Nden non korka ka hoorɗaa kaa nafataa ma. Sabu i y'a sun sigasigana kan. Sabi a hoorri ɗun e sikki sakka. Nka n'a kɔni ka di maa min ye, i bɛ se k'a sun. So tawi a welaare tan honni e weltaare, aɗa waawi hoorde. Baraji ɲini kama. Tewtude baraaji. A kɛcogo ɲuman, Ala k'a d'an ma. No waɗirtee no wooɗiri, Alla hokku en non. A ko, ومن أصبح فلم يأكل ولم يشرب. نعم. ثم تبين له أن ذلك اليوم من الرمضان. نعم. لم يجزه. نعم. A ko ni dugu jɛra k'a sɔrɔ maa min ma dumuni kɛ. Nden non so weetii tawi a weetorii, a heɓay ɲaamude. I ma ji min. A yaraay. Dugu jɛlen, u ko, ee, wa kalo jɔra su ra dugutilama koyi. Aywa, wi'aama hay fini beetee hannde kay lewru korka ndu, wi'aama ndu dariima koyi. Jamana dɔw ko k'olu y'a ye. Leydi gonɗi wi'a yi'i. O tuma sun kɛra aw Maliyɛnw ma wajibi ye. Nden non onon Maliyankooɓe ley Mali ɗoo, wi'aama lewru ndu waajibinnike e mooɗon ɲande muuɗun. A k'i bi sun o sun cogo la. A hooran korka kan ko non non. Nka ni sunkalo banna, i b'a tile kelen sara. Kaa so Alla waɗii lewru ndu maayoyi, a yoɓan ɲalooma gooto. Sabu a ŋaniya kun ma siri e fɛ i da waati. Sabe waasude haɓɓude ŋaniya o illa e ƴaɓɓaa, ɗun woni anniya o. An bɛ nin yɔrɔ in fɔ silamɛw k'a faamu. Ayi, bisimilla. Sabu dɔw b'a fɔ ko sunkalo, ko bon, ko kalo jɔra su ra, bon, a ka ɲi, ne yɛrɛ ma dumuni kɛ dugu jɛlen in na, n ma ji min, donc n bɛna continuer ni sun ye. Naam. Hali n'i continuer na n'a ye, ni sunkalo banna, i b'a tile kelen sara. Ayiwa, wi'aama fay so fuɗɗurɗaa non, ƴaɓɓundunɗaa e korka kaa, so Alla waɗi korka kaa timmoyi, waajibi a yoɓan on ɲalooma gooto. Nka a tile in kɔnɔna na, i ti dumuni kɛ, i b'i yɛrɛ minɛ, i ti dumuni kɛ, i ti ji min, sunkalo kalo bonyani kama. Ayiwa, ɲande muuɗun duu, no waalnurɗaa non, non woni ko heddirtoɗaa. A ɲaamataa, a yarataa, a waɗataa ko taƴata korka fuu saabe teddunde lewru nduu. Nka ni sunkalo banna, i b'a tile kelen sara. Kono non wartududde hen, so lewru nduu maayii, waajibatu no a yoɓan. A ko, وإذا قدم المسافر مفطرا أو طهرت الحائض نهارا فلهما الأكل في بقية يومهما. Voyage den nana k'a sɔrɔ a tɛ sun na. Aywa, so tawii ɗum wonnoo ɗanniyanke wonɗo e dawol, so warii tawi. Sabu sun donni tɛ voyage kɛla kan diyagoya ye. Sabe dey korka waajibinaaki e dawɗo. Sabu Ala y'o fɔ Kuranɛ kɔnɔ, Suratu Bakara la: وإن كنتم على سفر. Sabe Alla haalii e ley Alqur'aana muuɗum mawɗo o. Taamaden nana k'a sɔrɔ a tɛ sun na. So tawii ɗum woni dawɗo warii e nokku tawi hooraay. Ou bien muso min tun bɛ ka sun bila, nka a ka laada joli banna midi waati. Walla so tawii ɗum wonnoo debbo yottiiɗo korka no woni e ƴiiƴam ɓeyngu, ƴiiƴam ɓeyngu makko taƴii hawri e midi. Ninnu maa fila bɛɛ ye kiiti kelen ye, u bɛ tile tɔ dumuni kɛ. Ɓee ɗiɗon fuu hakke sariya maɓɓe ko gooto non. Ɓe ɲallan ɲaamude faa deeɗi maɓɓe heewa. U bɛ dumuni kɛ tile tɔ kɔnɔ. Ɓe ɲaaman e ley ɲalawma o kedde muuɗum. Sariya jɛnnen n'o ye. Sariya jaɓii ɗum. ومن أفطر في تطوعه عامدا. A ko ni mɔgɔ min tun bɛ ka baraji sun kɛ i yɛrɛ ye, maa si m'i bila a la, i yɛrɛ de y'a baraji sun lawuli i yɛrɛ ma. Nden no neɗɗo anndiniriiɗo nii tan takki e dow Alla no hoora heɓude baraaji. Walima e ye voyage sira ta. Nden no walla so tawii a ɓamii e laawol anniya yaade nokku. E ye sun to yen i ka voyage kama. A accirii batte yahugol ngol, a accirii korka batte maggol. A ko فعليه القضاء, n'i ka voyage banna, tile hakɛ min y'i sɔrɔ voyage kɔnɔ, i b'o sara. Nden no so ɗum fuu ƴaɓɓiima johol maa ngol, a warti e muuɗum, a hooran, ɗum woni korka ka timminaa ɗum, tilɗaa yoɓaa hono ko reweteɗaa ko. وإن أفطر ساهيا. So a taƴii korka tawi a yeggitii e ley rewru nduu ne. Mɔgɔ min e de bɛ baraji ɲini sun na, i ɲinɛna ka ji min. Neɗɗo tawaaɗo na hoora so yeggitii taƴi. A ko فلا قضاء عليه, o tigilamaa ti sun juru sara. Yoɓataa e korka ka, o yoɓataa ɗum. I ka sun ka ɲi. Korka makko na moƴƴi. Wa juru ti sara. O yoɓataake. Sabu baraji ɲini sun de don. Ay, sabe dey wo tewtude baraaji non. Nka ni farida sun don, n'o ye sunkalo sunni ye. A, so tawi ɗum farilla woni, ɗum woni ley lewru korka ndu. Sariya ko n'i ɲinɛna ka ji min k'i to farida sun na, n'o ye sunkalo sunni ye. Alla wii e ley ko haali ko, o wii, so tawi a ɲaamii walla a yarii e ley lewru korka ndu e dow yeggitere. O tuma ni sunkalo banna, i ye tile kelen min n'i ɲinɛna ka ji min, i b'o tile kelen sara. So tawi korkaaru ndu a ƴaɓɓinan ɗum, so ndu timmii, yoɓaa ɲalawma mo yarɗaa e mum o, ɲalawma gooto. Nka taabolo mazhabu dɔw ko k'a ti sara, ko Ala de y'i lamin. Aywa, so nden no so wordike non, banngal laawi goɗɗi, ɗum woni ɗariiqaaji goɗɗi wii, huunde fuu walaa e maaɗa, sabi Alla waɗiri non. N'a y'a sɔrɔ i ye dumuni kɛ fana ka i to farida sun yɛrɛ de la, taabolo dɔw ko k'a ti sara, ko Ala de y'i ladumuni. Nden no so wordike non, o wii laawi goɗɗi wii, so waɗiri non fuu, ɓe wii a yoɓataa, Alla woni ko waddiri ɗum non. Nka Alimami Maliki ka taasira la, o ko k'i ka tila k'a tile kelen sara, k'o de ka ɲi. Kono non laawol meeɗen Al Imaamu Maaliki wii yoɓaa, ɗum ɓuri yiɗeede e ley laawol meeɗen ngol. A ko ولا بأس بالسواك للصائم, a ko baasi tɛ sunbaatɔ ka gɛsɛ ɲimi na. Soccaade e ley lewru korka tawa a hoorɗo, baasi fuu walanaa ɗum hen. Nka n'a fɔra sunbaatɔ ka gɛsɛ ɲimi, gɛsɛ jalan de ko don. So wi'aama soccaade e ley korka tawa a hoorɗo, ɗum tawa coccorgal lekki yoorki. Gɛsɛ kɛnɛ ko tɛ dɛ. Nden no wonaa coccorgal keccal. Nka gɛsɛ jalan, sunbaatɔ bɛ se k'o ɲimi tile bɛɛ lajɛlen kɔnɔ, baasi foyi t'o la. Wakkati fuu mo tawaa a hoorɗo, ana waawi soccaade coccorgal yoorungal. Alimami Maliki ka taasira la, a ko ولا تكره له الحجامة, ko ka gomo sigi, k'o ti kɔn. Nden no ley laawol Almaami Maalik ngol, o wii hono pesaade walla hommbaade e tawi ana e korka, baasi walaa hen. Bana dɔ y'i minɛ, a fɔra k'u bɛ se k'a sani sani, n'o kɛra sababu ye bana in bɛ ban. Banngal so ɲaw hewtii ma, so wi'aa so a hommbaama ɲaw o na ƴuwa hen, walla so a pesaama ɲaw o na ƴuwa hen, baasi walaa hen. Alimami Maliki ka taasira la, a k'o tɛ baasi ye, ko fo n'a y'a sɔrɔ. Aha, faa so tawi ɗum. I sigara k'a fɔ n'u nana ka na yɔrɔ sani sani, i bɛna laafu. Nden no so tawi ɗum waɗaama fuu, so tawi na torre kay. N'i sigara k'a fɔ a bɛna baasi s'i ma, k'o la a bɛ k'i ma fɛn kɔnnen ye. So tawi a sikkitiima ɗum waran ɗum foole, ɗum woni ƴiiƴam yaltoojam e hommbitere nde. O tuma, kuma in yɛrɛ bamanankan kɔrɔ ye, ka i to sun na ka gomo sigi la, a kɔnnen don, sariya ma jɛn ni a ye, a kɔnnen don. Nden no hollutude tan ley korka a haandaa hommbitaade, a haandaa pesaade. Nka n'i y'a kɛ, a t'i ka sun tiɲɛ. Kono non so tawi a waɗii, bonnataa korkaaru maa. Nka a kɔnnen don i k'a kɛ. Kaa ɗum waɲaaɗum. Sabu ka d'a kan k'a bɛna laafu se i ma. Aywa, ni dey wi'a. ومن ذرعه القيء في رمضان. Naam. A ko nka ni fɔɔnɔ cunna maa min kan ka i to sun na. Aha, so tawi tuyre foolii ma walla tuyre juhii ma e tawi ana e korka. Fɔɔnɔ in fana bɛɛ bɔra i dabara fɛ siɲɛ kelen, foyi ma segin i kɔnɔ. Tuyre ndee fuu huccii, yaltii, fay huunde fiitaaki hen. فلا قضاء عليه, o tigilamaa ti o tile kelen sara. Nden non on ɲalooma njoɓdi walnaama e makko. O kɔrɔ i ka sun ka ɲi quoi. Ɗum woni korka maa ka moƴƴi. N'a bɛɛ bɔra siɲɛ kelen dɛ. So tawi fuu yaltii de. Nka n'a bɛɛ ma bɔ siɲɛ kelen. So tawi fuu yaltaay. Dɔ nana i da kɔnɔ, dɔ tilala ka segin i kɔnɔ yen. So tawi huunde wonnde yottiima e hunko tilii fiitti e reedu maa hankati. I n'a fɔ dɔ bɔra i da kɔnɔ ka kɛ dugu ma, dɔ tilala ka segin i kɔnɔ tuguni. On hono no jooka e hono no goɗɗum yaltirta faa annde yaltii tiloo fiittoo kasi. Sun tiɲɛna. Korka maa ka bonii ɲannde muuɗum. Ni sunkalo banna, i b'o tile kelen sara. So korka ndu ƴaɓɓiima tan a yoɓan, sabi njoɓdi waawaa laataade ley korka. A ko nka وإن استقاء فقاء. A ko nka ni maa min y'a dabɔ a kama ka fɔɔnɔ de laɲini. Nden non on looƴitiiɗo. I yɛrɛ de y'a dabɔ a kama ka i to sun na ka fɔɔnɔ laɲini. Looƴitiiɗo. فعليه القضاء, ni sunkalo banna i b'o don kelen sara. Looƴitiiɗo so tilii tuuti, o kay yoɓan waajiba ton. Wa i bɛ kafara bɔ dɛ. Aywa, kafaara du na e makko. Sabu i y'a dabɔ a kama de. Sabe dey o anniyii, sabe o waɲɲii. A ko, وإذا خافت الحامل, ni muso kɔnɔma siranna, على ما في بطنها. O wii so tawi debbo reedu hulii e ley korka muuɗum kaa sabe ɓiɗɗo wonɗo ley reedu makko o. Ni muso kɔnɔma siranna k'a fɔ n'i sunna den min b'i kɔnɔ, a bɛna tɔɔrɔ. O hulii taweede reedu makko ndu ɓiɗɗo wonɗo ton o korka makko kaa ina torra ɗum. أفطرت, a bɛ sun to yen. O taƴan, kanko kay o hoorataa. ولم تطعم, a tɛ misikina balo fana. O ɲammintaa miskiini en du batte yeppugol makko korka. Nka ni kɔnɔmaya waatiw banna, a bɛ sunkalo sara. Sono non so tawi lewru ndu ƴaɓɓiima, ɗum woni korkaaru ndu ƴaɓɓiima, o heɓitoyke, o laaɓii, o yoɓan korkaaru ndu fuu. وقيل تطعم, dɔw ko a'a, ko a bɛ to ka mudu bɔ don o don, o bɛ bila a ka sun nɔ na. Nden non won wiiɓe e ley gannde ɗum e ɗariiqaaji wii ɲalooma fuu e ɲalooma korka o yoɓan. Nin kibaru fila de bɛ o kuma in na. Nden non ɗii kibaaruuji ɗiɗi woni hen. وللمرضع, a ko muso min bɛ sin di a den ma, n'a siranna k'a fɔ n'ale sunna, ji tɛna a sin na. Nden non no woodani kulɗo, ɗum woni muyninoowo hulɗo korkaaru ndu so hoorii fuu ɓiyum o kosam famɗiran ɗum e enɗi mum. ولم تجد ما تستأجر له, a ma maa fana sɔrɔ maa min bɛ se ka sin di ale den ma sara la. O heɓaali du neɗɗo mo ona waɗa location, ɗum woni no o yoɓa ɗum muynina ɓiɗɗo o. Sabu Arabu jamana na, musow tun bɛ denw bangi ka tila ka denw di maa wɛrɛ ma, u bɛ sin d'a ma. Saabe non ɗum wordi e banngal ley Aaraaɓe ɓen to, ɓena luwoo ɓiɓɓe maɓɓe ɓe muynina goɓɓe, ɗum woni no ɓena hokka njoddiiji. O man ca anw fɛ Farafinna yan. Ɗum heewaa e leydi meeɗen ndii ɗoo. Nka a bɛ ka kiiti fɔ ni Arabu jamana mɔgɔw ka kiiti de ye. Sabe dewte ɗee wo ton ɗe ittaa, ɗum ɓe hiitirtoo banngal majje. Den ɲɛnɛni bɛ muso minnu bolo, n'u sigara k'a fɔ n'olu sunna, ji tɛna sin na, den tɛ sin sɔrɔ. Nden no so tawi o hulii ɓiɗɗo o heɓataa kosam enɗiɗaa batte korka ka. ولم تجد ما تستأجر له, u ma maa sɔrɔ maa min bɛ sin di u den ma sara la. Ɓe heɓaay du neɗɗo mo ɓena luwoo, ɓe hokka ɗum muynina ɓiɗɗo maɓɓe o, ɓe yoɓa ɗum. أو لم يقبل غيرها, walima den yɛrɛ de ma sɔn maa si sin na fo a ba dɔrɔn. Walla ɓe heɓii, nden no cukalel ngel tigi woni ko jaɓaay muynude goɗɗo so wanaa inna o. أن تفطر, o denbatigiw bɛ sun to yen. Nden no ɓee rewɓe haalaaɓe jooni ɓee, ɓe taƴan. وتطعم, don o don u bɛ misikina kelen balo, o bɛ bila u ka sun nɔ na. Kamɓe kaa ɲannde fuu ɓe hokkan miskiini gooto yeppee e ley korka maɓɓe kaa darnde muuɗum. A bɛ kanu cɛkɔrɔba kɔrɔ. Nden no ina newinina, ina yiɗaa nayeejo mawɗo, ɗum woni gorko mawɗo nayeejo. Musokɔrɔba. Debbo mawɗo. Min kɔrɔla gɔbɔ. Nden no naywuɗo kaddi nayeeraaku. إذا أفطر, n'a ma se ka sun. So tawii o waawaay hoorde batte nayeeraaku. أن يطعم, don o don a ka misikina kelen balo d'a ma, o bɛ bila cɛkɔrɔnin ka sun nɔ na, o bɛ bila musokɔrɔnin ka sun nɔ na. Ɲannde fuu o yeppa muddu gooto e dow miskiini en gooto gooto, yeppee e korka makko ka. Nka n'an ko cɛkɔrɔba ka sun bila. Nga se en wii gorko mawɗo yeppa korka muuɗum batte nayeeraaku. Mɔgɔ min kɔrɔla kosɛbɛ kosɛbɛ bana fɛ. Neɗɗo ɲawɗo, ɗum woni no neɗɗo naywuɗo faa yottii kaddi nayeeraaku. Walima i kɔrɔla yɛrɛ de danjuguya la, bana tɛ dɛ, kɔrɔ yɛrɛ yɛrɛ de sera i ma. Walla so tawi wanaa banngal nayeeraaku oo tan, so ɲaw naati heen, so joomum naywiri non. Sariya kan bɛ o cɛkɔrɔbaw de ma ani olu musokɔrɔbaw. Nden no ɓee haalaaɓe woni ɓe sariya haali haala muuɗum. Nka cɛkɔrɔba o cɛkɔrɔba ma dɛsɛ kafoɲɔgɔnya la. Gorko mawɗo fuu, gorko mawɗo nayeeraaku haɗaay ɗum wondude e rewɓe. I kana sun bila dɛ. Kati yeppaa korka de. Sabu camancɛ lamaga sɛgɛn ka bon ni sun ye. Sabe dey fippa fippa hakkunde no ɓuri korka ka naawude. Silamɛw, n'a ma nin yɔrɔ fɔ, Alsilaame en, so ɗo haalaaka, caman bɛna Ala minɛ ka sun bila k'olu kɛra cɛkɔrɔbaw ye, san 60, 70. Heewɓe yeppan korka muuɗum, wi'a kaɲum yottiima 60 walla 70, yeppira noon tawana. K'a sɔrɔ u bɛ camancɛ lamaga min kɛ, o fanga ka bon ni sun ye. Tawanee ko ɓe fippata hakkunde koyɗe ko no ɓuri ɗum fuu naawude. Olu ko tɛ dɛ. Wanaa ɓen de. A ko إذا أفطر, ni cɛkɔrɔba kɔrɔ y'a se min ma, n'i ye sun bila. Nden no gorko mawɗo mo korka walla debbo mawɗo mo korka naywi, nayeeraaku yeppini ɗum ɗum. Musokɔrɔnin, kɔrɔ y'a se i ma, i ye sun bila, walima bana y'a se i ma, i ye sun bila. Debbo mawɗo mo yeppurɗo korka batte ɲaw walla nayeeraaku. Maa si tɛ bana in kɛnɛya waati dɔn. Neɗɗo fuu mo anndaa, fay gooto anndaa nde ɲaw o daɗata. Bana ye san caman k'i la. Ɲaw o ɓooyi e maa e ley duuɓi. Walima i yɛrɛ de kɔrɔla. Walla an e hoore woni ko naywi. I kan'a fɔ ko ni n kɛnɛyara, ko n bɛ tila ka sun dɛ. Foyi tɛ kɔrɔ kɔfɛ ni saya tɛ. Nden no kati wi'aa ila jooni faa daɗaa walla ila jooni faa heɓaa hoore maaɗa, huunde fuu walaa caggal nayeeraaku so wonaa maayde. O tuma n'i ye sun bila o cogoya la, So a yeppiri noon korka, sariya ko أن تطعم, dugu jɛ o jɛ, i bɛ misikina kelen balo d'a ma, o bɛ bila i ka sun nɔ na. Nden no beete Alla waddi fuu e ley korkaaru ndu a ɲammina miskiini gooto, yeppee darnde korka maaɗa ka. I bɛ mudu kelen di misikina ma, dugu jɛ o jɛ, o bɛ bila i ka sun nɔ na. A hokkan muddu gooto miskiini gooto, nden beete fuu. Ni maa min ma mudu bonya degré dɔn, Saa anndaay muddu hakke muuɗum, dɔw ko tɛgɛ fila fa hakɛ. Won wiiɓe juuɗe ma ɗiɗi heewi muuɗum. O bɛ bɛn maa kelen balo ma. Ɗum hawrata e yimɓe ɗiɗon ɲaamdu muuɗum. Dugu jɛ o jɛ, i b'o di dɛsɛbaatɔ ma. Beete fuu hokkaa ɗum miskiini en. N'i ye nasɔngɔ fara a kan, baraji b'a la. Sa a ɓeydii hen coggu somay, ne heewi baraaji. Nka n'i ma se ka nasɔngɔ fara a kan, diyagoya tɛ. So tawi a waaway ɓeyde hen du, wonaa waajibi e maaɗa. A ko wa kazalika yut'imu man farrata fi qada'i ramadani. Naam. Hatta dakhala alayhi ramadanu akhara. Naam. A ko a b'o cogoya la, maa min ye sango sunkalo juru b'e la. Aha, non wordi du kasi o wi'i neɗɗo reweteeɗo non rawani. E ma se k'a sara kalo si la. A waaway yoɓude e lebbi ɗi fuu. Fo ɲinan sunkalo sera ka sango sunkalo juru to i la. Faa taweede lewru heyru dariima, tawi rawaniiru ndu ana rewee e muuɗum. Silamɛya ko ni ɲinan sunkalo sera, i b'o sun. Nden no alsilaame en wi'i a hooran ndu lewru faa timma tafon. Ni ɲinan sunkalo banna, So ndu timmi, n'i bɛna sango ta sara, so ana wara yoɓude njoddi maaɗa arandeeri ndi ko reweteɗaa ko, n'i ye tile kelen o tile kelen sara, i bɛ mudu kelen bɔ. Ɲalooma fuu mo hoorɗaa, a hokka muddu gooto. A kɛcogo ɲuman, Ala k'a d'a ma. No wonnirtee no wooɗiri, Alla rokku en ɗum. Mudu bɔ in fana, kɛcogow b'a la. Nden no muddu oo e hoore wonno no ittiree, no wonaa no yimɓe miiliri nii. Dɔw bɛ Ala minɛ, ni kalo jɔra dɔrɔn, u b'a mudu 30 bɛɛ suma k'a di dɛsɛbaatɔ ma. Nden no goɓɓe ana ton, ɲannde lewru ndu darii ndee fuu, ittata muddu gooto gooto hawre e yimɓe 30, hokka ɓe fuu ɲannde wootere. Nka sariyatigi dɔw ko k'o t'a kɛcogo ye. Nden no yimɓe sariya goɓɓe wi'i wonaa nii watte. Ko dugu maa jɛ don o don, k'i to balo la de, i b'a bɔ. Nden no wi'i a so tawi weeti tawi ana wondi e nguurndam, ana wuuri, waɗa. Nka k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan tile kelen ko nin ye sunkalo ta ye, So tawi a happondiri ɗum fuu e ley ila e arande nde, a wi'i ɗum woni lewru ndu fuu, ko nin ye kalo kelen sun mudu ye, wi'a ɗum woni lewru ndun fuu mudduuji muuɗum, sariya m'a ɲini o ɲini cogo la. Nden no sariya jaɓiraay ɗum, wonaa non ɓe tewtiri. A kɛcogo ɲuman, Ala k'a d'a ma. No wonnirtee no wooɗiri, Alla rokku en ɗum. Sariya ko wala siyama ala sibiyani, ko sun tɛ denmisɛnninw ma diyagoya ye. Nden no sariya o wi'i sukaaɓe pamarɓe ɓe hilli faaka korka wonaa waajibi e maɓɓe. Denmisɛnnin cɛman si, sun ti kɛli t'i ma diyagoya ye, f'i ka kɛ baliku de ye. Nden no ɓikkoy goroy koy non wordi, so wonaa ɓe mbaalinkinna, so korka ka waɗɗoo ɓe. A ko wala siyama ala sibiyani hatta yahtalimu lugulamu. Naam. Fo cɛmisɛnnin ka sufɛ sigo. Nden no faa ɓe fuɗɗa hoyɗitaade. Wa tahidul jariyatu. Fo musomannin ka laada ye, dɔw ko ka kalo labɔ ye. Ɗun woni sukaaɓe rewɓe ɓee du faa ɓe yi'a lewru. Ni muso ye ɛrɛgili ye, o y'i balikuyalen ye. Non no so debbo yi'ii lewru muuɗun, ɗun woni yottike mbaaligaaku. Tubabuw ko ɛrɛgili. Aywa, nii ɗun woni ko wi'etee. Bamananw ko kalo labɔ. Aywa, nii wi'etee lewru. O tuma, cɛmisɛnnin f'i ka sufɛ sugo. Nden no sukaaɓe, ɗun woni pamoroy goroy koy faa fuɗɗa hoyɗitaade. Cɛmisɛnnin, n'i sufɛ sugora, k'i ni muso dara. Aha, ɓinngel gorel, so a hoyɗii jemma, aan ana wondi e debbo. Sɔnni ka dugu jɛ, i y'a sɔrɔ ji bɔra i ka arikɔri fɛ. Aha, so tawi ɗo weetata to, ɗo alkool maaɗa ɗo ndiyan yaltii hen. I ka fini gominen don. Kaddule maa ɗee fuu nani ma waɗi hono no saabunde nii. Silamɛya diinɛ sariya la, o y'i balikuyalen ye. Nden no e lislaamu, ɗun woni waajibi ko waɗɗii fuu waɗɗii ma. Cɛmisɛnnin dɔw ti sugo joona. Nden no sukaaɓe pamarɓe worɓe goɓɓe hoyɗataa ɗun law. Cɛmisɛnnin, ni kamankɔrɔsi bɔra, i balikuyara. Ɗun woni banngal nayki maaɗa yaltii, a naywi. Dɔw kamankɔrɔsi ti bɔ joona. Goɓɓe du kasiku muuɗun ko yaltataa law. Cɛmisɛnnin, ni ɲɛfɛsi bɔra, i balikuyara. Ɓinngel gorel, so tawi leeɓi maa yeesooji yaltii, a yottike mbaalikaaku. N'an ko ɲɛfɛsi, ni min m'a dɔn, kɛɲɛ tindi si ko don. So tawi on faamaay ɗun fuu, ɗo woonde ɗo jaati woni ɗo haala. Muso, n'i ka laada, i balikuyara. Nden no debbo du, so a yi'ii lewru maaɗa, ɗun woni a baalikinni. O tuma, sunkalo sunni ye cɛmisɛnnin baliku ma diyagoya ye, musomannin baliku ma diyagoya don. Lewru ndu hoorde ɗun, ɓee ɗiɗon fuu happe muɓɓen wo waajibi, so ɓe mbaalinkinni, wo waajibi e maɓɓe. Sunkalo tilegwan dɛrɛ de fɛ, tobili bɛ kɛ du o du kɔnɔ ka di balikuw ma. Nden no galle fuu wonɗo e galle hakkunde naange ley korkaaru ne defee hokkee mawɓe. Ko ekɔlidenw don. Wi'ee wo sukaaɓe ekol. K'u bɛ examen la. Wi'ee eɓe e egzaamen. K'u bɛ DEF la. Wi'ee na eɓe e DEF. Tobilikɛla danganen don. Defoowo oo wo huɗaaɗo. Nasɔngɔbɔla danganen don. Nden no hokkoowo coggu somay oo huɗaaɗo. A mɔnen, baliku min bɛna du kɔnɔ. Nden no so ɓenndii du, warooɓe ɓadoo ɲaama ɓe. A bɛɛ maa danganen. Ɓe fuu ɓe yimɓe huɗaaɓe, ɓe Alla huɗi. Sariya bɛ jɛn ni min ye, tobili bɛ se ka kɛ ka di musokɔrɔninw de ma. Sugu to sariya jaɓata defeede ley ɲalooma Ramadaana, ɗun woni ley korka, defee hokkee nayeeɓe ɓe haalɗen e ƴaɓɓaade ɓe. Ka di musokɔrɔninw de ma, foyi t'o la. Hokkee, ɗun wonno rewɓe nayeeɓe ɓe haalɗen ɓe, huunde fuu walaa hen. Ka di denmisɛnnin fitininw ma minnu ma balikuya, foyi t'o la. Hokkee, ɗun woni cukaloy pomoroy ko yottaaki mbaalikaaku, huunde walaa hen. Nka ni baliku fɛn o fɛn y'a dun, bana t'i la, bana ladege tɛ e la. Baaliki fuu ɲaamuɗo ndii ɲiiri defaandi, a ɲawaay, a ɲawsinaay. I tɛ muso kɔnɔma ye. A wanaa debbo reedu. I tɛ taamaden ye. A wanaa dawdawɗo. Ɛrɛgili t'i la. A walaa e lewru. Sariya ko mɔgɔ ka sun to yen fɛn o fɛn kama, o si tɛ e la. Kala ko sariya haɗi so ana hoora tawa yeppa korka, batte muuɗun walaa e maaɗa. Fo i y'i tugu ka dumuni kɛ sunkalo tile gwan derendere fɛ. Faa tawi a waɲɲii tan hakkunde naange teƴƴu leƴƴu ley lewru nduu ɲaamaa ɗun. I danganen don. A huɗaaɗo. Min y'a d'i ma, o danganen don. Hokkuɗo ma o huɗaaɗo. Min bɛ k'o nasɔngɔ bɔ don o don, o danganen don. O ittoowo coggu somay o du huɗaaɗo. Ala ma ni silamɛw kisira ma. Alla dande en sarre makko. قال الله سبحانه وتعالى في كتاب العزيز. Ɗun waɗi so Alla haali aaya Qur'aana e ley Qur'aana muuɗun mawɗo o. A ko: "وإذا بلغ الأطفال منكم الحلم فليستأذنوا." A ko ni denmisɛnninw balikuyara, a cɛman n'a musoman. So tawi sukaaɓe ɓee, o wii so ɓe yottike mbaalikaaku, hono no wi'urɗen nii, haala Alla woni ko heɗiɗon ɗoo jooni. Ala de y'o fɔ Kuranɛ kɔnɔ. Alla woni ko wii nii ley Qur'aana. A ko: "فليستأذنوا", u kana don u bangebaaw ka so kɔnɔ abada, f'u ka diɲɛ ɲini u fɛ. So ɓena naata e ley cuuɗi mawɓe maɓɓe, so wanaa ɓe salmina walla so wanaa ɓe tewta no ɓe naatira, ɓe tewta yamiroore. Denmisɛnnin dangaden fɛn o fɛn ye i ci kɛ ka to ka don i fa ka so kɔnɔ, i ma foli kɛ. Nden no ɓinngel fuu tawaangel ɓinngel kuddiwel naaturngel non tawa tewtaay yamiroore. Walima ka to ka don i ba ka so kɔnɔ k'a sɔrɔ i ma foli kɛ. Walla naatira, ɗun wonno ley suudu neene muuɗun walla yumma muuɗun, tawa tewtaay yamiroore e mun. A k'a fɔ i ka don, walima a k'a fɔ i kana don. Wi'a naatu walla wi'a haaɗu ton. Fo e de bɛ to k'i kari ka don i fa kan ten, walima i ba kan ten. Faa tawa tan an kay nde warɗaa fu a sarɓoto naataa no hawrurɗaa fu. I bɛ fɛn ye i man kan ka min ye dɛ. A yi'an ko a haandaa yiide de. I ɲɛ bɛ da i tɛnɛ kan dɛ. A yi'an ko woni e tana maaɗa de. I bɛna taa minɛn dɔ sɔrɔ dɔ bolo, a m'a bila yɔrɔ sɔrɔ. A tawan ton kaakol ngol goɗɗo no jogii ɗun, anndaa fuu to woppata ngol. N'i ɲɛ dun dar'o kan dɔrɔn, i ka dangadenya sabatira. Nden no so a yii ɗun ne fu kuddi hiɓɓii e maaɗa, ɗun woni kuddi saaraa. Foyi m'o s'i ma Kuranɛ aya sɔsɔli kɔ. Huunde fuu yottinaay ma ɗum so wanaa luttude ko Alla haali e Qur'aana ko. A kɛ ko ɲuman Ala m'a dira ma. No waɗirtee no wooɗiri Alla rokku en ɗum. O kuma, denmisɛn baliku, a kana don a faw kan, a kana don a baw kan, fo a ka da konkon. Hey sukaaɓe ɓe yottiiɓe mbaalikaaku, hati naatiree nii e mawɓe mooɗon ɓee so wanaa tewton yamiroore e maɓɓe. A kɛcogo ɲuman Ala m'a dira ma. No waɗirtee no wooɗiri Alla rokku en ɗum. Sariya ko: ومن أصبح جنبا, ni dugu jɛra ka janaba nɔgɔ to maa min na. On mo weeti tawi lootaaki janaaba lootugol muuɗum. ولم يتطهر, k'a sɔrɔ i ma saniya. Tawi du kasi o heɓaay lootaade fey. أو امرأة حائض, walima i kɛra muso laadatɔ de ye. Walla so tawi debbo yi'ii lewru. طهرت قبل الفجر, i saniyara ka kɔn fajiri kɛnɛ cili ɲɛ. O laaɓii tawi weetaayi, mbayraaji ƴaɓɓaaki. فلم يغتسلا, aw fila ma ko. Ɓee ɗiɗon fuu heɓaay lootaade. Yala a ye kuma fila de fɔ sisan ka tugu ɲɔgɔn na. Awɔ. E kɛra cɛ ye, janaba nɔgɔ bɛ i la. So tawi a laatiima gorko, janaaba na e maaɗa. Suguri dun waati sera k'a sɔrɔ i ma janaba ko. Mbayraaje wari, a heɓaay lootaade. Walima e kɛra muso de ye, laada de tun bɛ i la. Walla a tawaama non debbo ni, wo banngal lewru woni ko e maaɗa. I ka laada joli banna. Lewru ndu a laaɓi e ley muuɗum. O kɔrɔ ye laada joli tigɛra. Ɗum woni ko wonduɗaa ko laaɓi. Fajiri sera. Fajiri yottiima. Nka e ma janaba ko. Kono non a heɓaay laaɓude, lootaade laaɓaa janaaba. O kuma a ko: أجزأهما صوم ذلك اليوم. I sunna, k'i ka o don sun ka ɲi. Nden no so onon ɗiɗon ɓee ɗo fu on hoorii nii, korka mooɗon kan na moƴƴi. Silamɛw, kuma in bamanankan kɔrɔ ye min ye. Haala ka koro muuɗum dey. Ko mɔgɔ janabatɔ bɛ se ka suguri dun, i ka sun ka ɲi. Ɗum koro muuɗum neɗɗo mo laaɓaa e janaaba na waawi ɲaamude hoora. Sabu n'a ma nin yɔrɔ fɔ sisan. Sabi so ɗoo haalaaka timmina. Dɔw n'u furumusow bɛ tila ɲɔgɔn na fajirida waati surunyalen. Goɓɓe na tildoo e ko rewɓe muuɗum wakkati fajiri nde. N'u k'u bɛ n'u janaba ko ka sɔrɔ ka suguri dun. So ɓe wii so wanaa ɓe lootoo ɓe tiloo so ɓe ɲaama. O b'a sɔrɔ suguri dun waati tɛmɛna. Tawa nden ɲaamugol ƴaɓɓiima. O kuma na, muso dɔw fana bɛ yen, olu ka rɛgili bannen. Rewɓe goɓɓe du ana ton, a tawan ɓe laaɓi. N'olu k'u bɛ n'u janaba ko ka sɔrɔ ka suguri dun. So ɓe wii so wanaa ɓe laɓɓinoo e ndiyan so ɓe wara ɓe ɲaama mbayraari ndi. O b'a sɔrɔ suguri dun waati tɛmɛna. Tawan nden wakkati ɲaamugol mbayraari ƴaɓɓiima. Sariya ko a maa fila, Sariya wii onon ɗiɗon ɓee ɗoo, aw janabatɔ. No wonirɗon e janaaba oon ni. E min n'i kɔɔkɛ tilala ɲɔgɔn na sisan. Aan e gorko maa jooni jooni woni ko tilɗon e huunde. Kɔɔkɛ janabatɔ. Ɗum wonnoo kanko e hoore makko no o wordu non noo. E yɛrɛ janabatɔ. Tawa aan du no tuunurɗaa e janaaba oo ni. I ka rɛgili tigɛlen kɔ. Ɗum woni lewru maa laaɓi caggal muuɗum. I janabatɔ. No wonirɗaa e janaaba oon ni. A b'a ka suguri saba. On ɲaaman faa haaron. Wa a ka sun ka ɲi, o ye ɲɛ dan ye. Korkaaru mon na moƴƴi, ɗum woni kaaddi moƴƴal. Nka ni suguri dun banna sa, so tawi ɲamdu, ɗum woni mbayraari ndi ƴaɓɓiima sa, a ti bɛn i ye de fiyew sa. A hawrintaa e mon fey fey. I ka seli, juulaa, f'i k'i janaba ko, so wanaa lootoɗaa tafon janaaba o, ka seliji ta, nanngaa salligi du, ka sɔrɔ ka seli. Nden heɓaa juulde. O tuma, i janabatɔ ye suguri min dun, i ka sun ka ɲi. Nden noo, no worruɗaa a laaɓaa e janaaba ni, so a ɲaamii a hoorii, korka maa na moƴƴi. N'a ma nin yɔrɔ in fɔ, mɔgɔ caman t'a faamu, janaba koli ani suguri dunni sira kelen tɛ dɛ. Nden noo so ɗoo haalaaka famminaa yimɓe ɓee fuu ɗum dartoo golle, hono banngal janaaba e korka waldaa. N'i taara kɛ kunzalenya ye ɲɛgɛn kɔnɔ yen, ko fɔ n ka n janaba ko, n'o tɛ n ka suguri tɛ ɲɛ, so a yehii a heddoyke ana waama ley ɲegeere to e banngal lootugol faa ƴaɓɓiima, i laban bɛ sunjalan don dɛ. E ɓooyi juuti fuu a hooran tawa a wayraaki. Sabu i bɛna a sɔrɔ suguri dun waati tɛmɛna. Sabi a tawan salaatu noddinaama, ɗum wakkati o ƴaɓɓiima. Wa sunjalan donni baraji ka dɔgɔ. Nden noo hoorde ni tan tan tawa a wayraaki na fanɗi baraaji sanne. Ɔ, foyi m'o s'i ma sariya dɔnbaliya kɔ. Huunde fuu yottinaay ma ɗum so wanaa rafi anndude diina Alla kaa no yaarata. A ko ولا يجوز صيام يوم الفطر. Maa minnu baara de ye ka seli don sun, ko sabu anw ma kalo ye dɛ, an ka sɛku m'a fɔ an ka seli dɛ, an ka alimami m'a fɔ an ka seli dɛ, an ka waajulikɛla m'a fɔ an ka seli dɛ, tiɲɛ tɛ dɛ. Aywa, nden noo o wii, nden noo ɲannde juulde, ɲannde juuletee nde, korka dagataako ɲannde muuɗum, batte wi'a a yi'aay lewru. Seli don sunni haramunen don. Ɲannde juulde korka na harmi ɲannde muuɗum. ولا يوم النحر, seliba don fana sunni haramunen don. Ɲannde layya du korka na harmi ɲannde muuɗum. Selincinin don sunni haramunen don, seliba don sunni haramunen don. Ɗee juulɗe ɗiɗi fuu, ɗum wonnoo juuldeeji ɗiɗi fuu, korka na harmi e ɲannde majje. Tile fila min bɛ tugu selincinin na, o tile fila sunni haramunen don. Balɗe ɗiɗi fawtooɗe hen ɗee du, korka na harmi e ley muuɗum. Tile fila min bɛ tugu seliba la, o tile fila sunni haramunen don. Balɗe ɗiɗi fawtooɗe e layya ɗee du, korka ɲannde muuɗum na harmi. Nka seliba ta don, tile fila min bɛ tugu o la, nden noo korka, ɗum wonnoo juulɗe happeteeɗe, ɗum woni banngal layyaare ɗee. N'a y'a sɔrɔ e maa min taalen don hiji la, tawaaɗo na e hijji, o tuma e ma saga sɔrɔ k'a kɛ hidiya ye, mo heɓaay banngal njawdiiri waɗa hidiya muuɗum, kɔkisɛri dagɛlɛnw y'i ka saga wari dun. Nden noo kokseere en timmunɓe yiɗaa Alla ɓe tiiɗni heɓugol njawdi maaɗa. Walima u m'i ka saga wari dun koyi, saga wari yɛrɛ de ma sɔrɔ e bolo. Walla so tawii a heɓaay ni woni ko woni e maaɗa. O tuma ni seliba don tile kelen tɛmɛna, aya, so tawi ɲalooma gooto oo ƴaɓɓiima, sariya bɛ jɛn n'a ye ka tile saba sun Makan yen. Sariya na jaɓa ɗum hoora balɗe tati to Makka too. N'i seginna ka na i sigiyɔrɔ la, i bɛ tile wolonwula sun. So a wartii ɗo wuro ɗo, o hoora balɗe jeeɗiɗi jokkondurɗe. Kuranɛ y'a fɔ o fɔcogo la. Qur'ana ni haaliri. وسبعة إذا رجعتم. A kɛcogo ɲuman, Ala m'a dira an ma. Amiina ya Rabbi. ومن أفطر في نهار رمضان ناسيا, ko ni maa min ɲinɛna k'i sun tigɛ sunkalo tile gandirindiri fɛ, nden noo neɗɗo oon yeggutuɗo taƴi korka muuɗum e ley lewru korka ɲalooma muuɗum. Bana de cun i kan, o de kama i y'a tigɛ, tawi hono no ɲawu juhujuhuure woni ko heɓi ɗum, walima i ɲinɛna de ka ji min, walla so yeggutu yari ndiyam, walima i ɲinɛna de ka dumuni kɛ, walla so yeggutu ɲaami, walima i ɲinɛna de ka kafoɲɔgɔnya kɛ i furumuso fɛ, halala furu, walla so yeggutu renndidi e genndu. Dɔnnibaa dɔ ko فلا قضاء, o k'a ti sara. Nden noo ɗo won yimɓe wiiɓe e ley gannde ɓe, ɓe wii yoɓataake. Nka dɔnnibaa dɔw y'a jira ni sunkalo banna, i b'a tile kelen sara. Goɗɓe wii so tawii lewru ndu maayii fuu a yoɓan oon ɲalooma gooto. ومن سافر سفرا, ni mɔgɔ min taamana sunkalo tile gandirindiri fɛ, nden noo oon wonɗo e dawol ley lewru korka. Seliw bɛ surunya taama min na, i taamana o taama fasugu la. To juulɗe ɓuytetee, hakke to juulɗe ɓuytetee, qasuruuje, nden noo ɗo. I n'a fɔ sariya y'a jira ni mɔgɔ min bɛ voyage, i ka voyage n'a bɛ kilomɛtiri 48 bɔ, seli fana ye naani ye, sariya b'a fɔ i k'a kɛ fila ye. Ɗon ɗon juulɗe ɓuytetee tawa a dawii dawol ngol kiloŋaaji muuɗum waarata e kiloŋaaji 48. Laasara ye naani ye, sariya b'a jira i k'a kɛ fila ye. Laasara ɗon wo nayi, sariya na holli ɓustaa waɗaa ɗiɗi. O taama fasugu la, i sun bila. Ɗon e ɗon a yeppii hono korka ka batte ngol dawol. ولو لم تنله ضرورة, hali n'a y'a sɔrɔ tɔɔrɔ t'i la. Fay so tawi ɗum wonaa torda. وعليه القضاء, ni sunkalo banna, i b'o tile kelen sara. So worrike non, o wii so korkaaru ndu ƴaɓɓike, waajibatun a yoɓan on ɲalooma gooto. Sariya b'a jira ni sunkalo banna, waati min ye i sɔrɔ taama sira fɛ, i k'o don sara. Nden no sariya na holla so ɗum ƴaɓɓiima, a yoɓan lewru maaɗa ndu ɲalooma gooto mo yeppuɗaa o, walla so ɲaloomaaji ɗiɗi yeppuɗaa. والصوم أحب إلينا, nka sariyatigiw ko k'i to voyage la ka sun, n'a se b'i ye, k'o de kanunen don. Kono non sariya wii hoora tawa ana e ɗanniyagol ngol, ɗum ɓuri baraaji. A kɛko ɲuman, Ala m'a dira an ma. No wonnirtee no wooɗiri, Alla rokku en ɗum. Ala b'a fɔ Kuranɛ na waati min, وإن كنتم على سفر, ko n'an bɛ taama sen fɛ, ko an ka sun bila. Ala b'o fɔ Suratu Bakara la waati min, a y'a sɔrɔ bolifɛnw ma caya. Nden no nde Alla haalta ɗum e ley Qur'aana muuɗum mawɗo oo nde, tawi nden ko donnetee heewaa. Nka ni maa min sera k'i to o voyage yɛrɛ la ka sunkalo sun, o de kanunen don sariyatigiw fɛ. Kono non so worrike non, so anndaama hannde hannde to wonɗen ɗoo, mbaɗɗuuji na heewi, so a hinnike e ɗum fu, a hoori, ɗum ɓuri baraaji. Nka n'i ye sun in bila, ni sunkalo banna, waati min y'i sɔrɔ taama kɔnɔ, i b'a sara. Kono non so a yeppii ɲaloomaaji ɗi dawataa ɗii, so korkaaru ndu ɓenniima, a yoɓan ɗi. فلا كفارة عليه, nka sariya t'i ɲangi, quoi. Nden no kaffaara fu walaa e maaɗa, hono jukkungo kaffaara. وعليه القضاء, i b'a juru sara dɔrɔn. Aywa, a yoɓan njoddi ko reweteɗaa koo tan. وكل من أفطر متأولا, maa o maa, n'e de ɲinɛna ka i sun tigɛ. Nden no neɗɗo fu yeggutuɗo so taƴi korka muuɗum e ley lewru. Tange ɲinɛ de y'a se i ma. So tawii nii wo yeggitere woni ko waɗiri ɗum non. I m'a dabɔ a kama. Waɲɲaare wanaa hensaade, wanaa. Ni sunkalo banna, sariyatigiw ko i b'o tile kelen dɔrɔn de sara, mais kafara bɔ t'i ma. Nden no so lewru nduu maayii, waajibatun on ɲalooma gooto ka a yoɓan ɗum, kono non a waldaa e kafaara. Nka kafara bɔ ye maa minnu ma diyagoya ye, sariya bɛ maa minnu ɲangi. Kafaara ɓe nanngi ɗum pay pay pay, ɓee kay waajibatun sanaa waɗa kafaara, ɓen woni. Sariyatigiw ko ni maa min y'i tugu ka dumuni kɛ sunkalo la. Nden no yimɓe sariya, jom en sariya wii on waɲɲiiɗo ɲaami ley lewru korka ndu ɲalooma muuɗum. Walima k'a dabɔ a kama ka ji min sunkalo la. Walla waɲɲoo yara. Walima k'a dabɔ a kama ka kafoɲɔgɔnya kɛ i furumuso fɛ sunkalo la. Walla waɲɲoo wonda e genndum. Foyi t'o jurumu ban abada. Huunde fuu timmintaa on junuubu. I ye tile kelen min, i y'a dabɔ a kama k'i sun tigɛ, i b'o tile kelen sara. On ɲalooma a yoɓan ɗum, waajibi. Ka tila ka tile 60 sun ka tugu ɲɔgɔn na k'a sɔrɔ i ma tile kelen bila. Nden no caggal ɗum so waɗaa kafaara o, ɗum woni e hoorde balɗe 60 jokkondurɗe. O y'o kafara ye. Ɗum woni kafaara o. N'i ma se ka tile 61 in sun. So a waaway hoorde balɗe 61 ɗee. I bɛ misikina 60 ɲini ka mudu kelen kelen di a kelen kelen bɛɛ ma. A tewtan miskiini en 60, haqqe miskiini en, hokkaa ɗum e mudduuji 60, gooto fuu gootel. O y'i kɛlen ye ka misikina 60 ka dumuni d'a ma. Ɗum woni a hokkii miskiini en 60 ɲamndu mumen. Walima i ka tobili kɛ ka misikina 60 wele. Nden no walla defaa ɲamri, noddaa miskiini en 60 wara. Misikina kɔnɔbaraba den 60. Miskiini en ɓe deeɗi mumen mawni faa ƴaɓɓitii. Minnu bɛ se ka ɲɔ caman dun, minnu bɛ se ka balo caman dun. Waawɓe ɲaamude kaddi ɲamdu faa an e hoore ɲaaminteeɗo o ana bilee. K'a bɛɛ kɔnɔbaraba de fa tewu. Ɓe fuu deeɗi maɓɓe mawɗi ɗii fuu hebbinaa ɗum faa heewa tat. Tile kelen saralen kɔfɛ, i bɛ misikina kɔnɔbaraba den 60 ɲini k'u dumuni, a bɛɛ k'a fɔ a fara tewu. Caggal korka ɲalooma maa gooto njoddi ndii, kafaara maa oo woni ɲammunde miskiini en mawna deeɗi en 60, ɓe ɲaama faa ɓe haara. I ye tile kelen min k'i tugu ka ji min, o bɛ bila o nɔ na. Nden no ɲalooma gooto mo yeppuɗaa oo, ɗum woni njoddi makko. Walima ni jɔn b'i bolo, i ka jɔn kɛ hɔrɔn ye. Walla so tawi a won maccuɗo, rimɗinaa mo. Ni n ma fili, a ye kafara in faamu. Aywa, so tawi o wii o majjay fu, kafaara o faamaama de. وليس على من أفطر في قضاء رمضان متعمدا كفارة. A ko nka ni maa min y'i tugu, sango sunkalo juru bɛ e la, ɲinan ta y'o sɔrɔ i la. Nden no on waɲɲiiɗo rawani korkaaru ina rewee ɗum, ndu hikka ndu tawi yoɓaay. Ɲangini t'o la. Nden no, I b'a sara de. O jukkataake, o yoɓan tan. N'i y'a tile kelen sara. So a yoɓii ɲalooma gooto. I bɛ mudu kelen di. A hokka muddu gooto. O bɛ bila o nɔ na. Yeppee ɗum yolannde mum. ومن أغمي عليه ليلا, ni kirin ye maa min sɔrɔ sunkalo su fɛ. On fekkorɗo ley jemma. فأفاق بعد طلوع الفجر, fajiri kɛnɛ tɛmɛnen kɔfɛ, i ɲɛma tigɛra. Nden no caggal fajiri juulaama o ɗiwti. O y'a sɔrɔ suguri dun waati taara ka i to. Tawi hono mbayraare ƴaɓɓike, o ɲaamay ɗum. Sun ŋaniya ma siri, i ma sun. O haɓɓay anniya korka ka. Ni sunkalo banna, فعليه القضاء, i b'o tile kelen de sara. Ɗo o yoɓan so lewru ndu ƴaɓɓoyke. Sabu kirin de y'a se i ma. Sabe dey hono ter nde ɗum wonnoo ko heɓ mo. Kafara t'o la. Nden no o waldaa e kafaara du. O juru bɛ sara dɔrɔn. Nden no o yoɓan ɲalooma mo o moɗi e mum on tan. ولا يقضي من الصلوات. Naam. A ko nka seli waati minnu taara ka i to kirin na, o juru ti sara. Kono non o wii hono wakkatiiji ƴaɓɓiiɗi tawi ana moɗi ɗi, wakkatiiji juulɗe ɗi, ɗi yoɓataake e junngo maa. إلا ما أفاق في وقته, nka ni i ɲɛma tigɛra ka bɛn ni seli waati min ye, i b'o de, o ta seli. Kono non wakkati fuu mo ɗiwtuɗaa tawi on wakkati yottiima, on kay a juulan ɗum. Nka waati minnu y'i sɔrɔ kirin kɔnɔna na, olu seli waatiw ti sara. Awa wakkatiiji tawaaɗi ana wondi e a ɗiwtay ɗi, ɗi a yoɓataa ɗum nde ɗiwtoyɗaa fuu. Nka ni sunkalo de don, n'a tɛmɛna, i bi tila k'a don sara. Kono non so ɗum korka, nde ƴaɓɓii fuu a yoɓan. Nka seli waatiw ti sara, seli waati min y'i sɔrɔ kirin na. Nden no juulɗe ɗe yoɓataake kaa korka ka na yoɓee. A ko وينبغي للصائم, a bi bɛn sunbaga ye, أن يحافظ لسانه, i k'i da la nɛn tanga. Na wajibinna, ena haani taweede hoorɗo reena ɗemngal muuɗum ngal. N'i sunna, i nɛn ka sun. Sa a hoorii, hoornu ɗemngal maa ngal. Ka sun k'i sigi sirabada la, manamana kuma fɔ ni piripara kuma fɔ, sariya ti jɛn n'a ye. O hooraa yahaa jooɗiyaa e daande laawi, jooɗiyoɗaa ana haala haalaaji ɗi walaa fuu to darii. وجوارحه, i k'i bolow tanga, i k'i senbow tanga. Tinnoɗaa no waawurɗaa fuu waawaa terɗe maaɗa ɗe kala. N'i sunna, i jija i tɛgɛ fila ka sun, kana a don walimusow bolo. Nen no sa a hoorii, juuɗe maa ɗiɗɗe reen ɗe e juuɗe rewɓe jananɓe. N'i sunna, i tɛgɛ fila ka sun, kana a don haramu la. So a hoorii, juuɗe maa ɗiɗɗe hoora, kati naaddu ɗe e ko harmi. N'i sunna, i tulo fila ka sun. So a hoorii, hoornu noppi maa ɗiɗɗi fuu. Kan'i sigi n'a ye yɔrɔ la ka haramu kumaw lamɛn ani piriparakan. Kati jooɗa nokkuuje ɗe kulle harmuɗe haaletee sakku nanaa ɗum. Ni maa min sunna, i k'i jija i ɲɛden fila ka sun. On hoorɗo tinnoo no waawri fuu hoorna gite muuɗum ɗiɗɗe han. Kana sun k'i sigi siraw la ka haramu lajɛ ani walimusow jukunna lajɛ n'i ɲɛden fila ye. Kati hooru jooɗoɗaa ana ndaarda gite maaɗa ɗe rewɓe jananɓe e ko harmi. An fɛ jamana laban in na, maa caman bɛ sun na, a sen fila sun tigɛlen don. Heewɓe na e leydi meeɗen ndi hannde sakkite jamaanu, heewɓe na hoora tawa korka mum ka walaa fuu no wordi. Sen fila sun tigɛ ye jumɛn ye? Ka sun ka taama ni sen ye ka taa yɔrɔ la silamɛya tɛ yɔrɔ min fɛ. Nen no ko hooraa ana yehira koyɗe maaɗa ɗe to muuyɗaa fuu, korka jaɓataa ɗum. Maa caman bɛ sun na an fɛ yan, a bolo fila sun tigɛlen don. E heewɓe na hoori e ley korkaaji meeɗen ɗi hannde, juuɗe maɓɓe ko taƴaa. Ka sun ka i bolo don walimuso bolo, haramu don. Nen no hooraa hokkaa junngo maaɗa debbo janano na harmi. Hali n'i tɛ sun na, haramu don. Fay so a walaa e korka na harmi. Ka sun ka i nɛn fila don piripara kumaw la, haramu don. Hooraa nen no ɗemngal maaɗa ngal na haala ko harmi, ɗum duwa wooɗaa. N'i sunna, i sen fila ka sun, i bolo fila ka sun. So a hoorii, koyɗe maa ɗiɗɗe hoornu ɗe, juuɗe maa ɗiɗɗe hoornu ɗe. I ɲɛdenw ka sun. Gite maa ɗe hoornu ɗum. I senbo bɛɛ lajɛlen ka sun. Nen no calɗi maa ɗi kala hoora, ɗum ɓuri. I kɔnɔbara ka sun. E deeral maa ngal hoornu ngal. O kɔrɔ ye ka sun ka haramu don i kɔnɔbara la, i ka sun tiɲɛnen don. O hooraa ɲaamaa ko harmi, ka maa yahaay. Maa minnu bɛ sun ni haramu nafolo ye, u ka sun tiɲɛnen don. Neɗɗo fuu hoorɗo hoordi e jawdi janandi, korka mum wooɗaay. Baraji t'u ka sun na abada. Ɓe walaa baraaji fay seeɗa faa abada. Ala k'an kisi a ma. Alla dandu en sarre mum. ويعظم من شهر رمضان ما عظم الله. Ko an ka kalo boɲɛ, Ala ye sunkalo in boɲɛ dɛ. Wi'aama teddinen lewru Alla ndu, lewru korka ndu Alla teddini ndu. Ala de ye sunkalo kalo belebeleba in boɲɛ. Alla woni ko mawnini ndu, kayru sahru Ramadaana ndu. Sunkalo kalo de ye kalo ye Alikuranɛ jiginna kalo min na. Lewru ndu woni lewru ndu Qur'aana telli e nder muuɗum na. قال الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز, Ala de ko a ka Kuranɛ belebeleba kɔnɔ. Alla wi'i e ley Qur'aana muuɗum mawɗo oo. A ko, شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. A ko, sunkalo kalo de ye kalo ye Kuranɛ bɛɛ lajɛlen jiginna kalo min na. O wi'i lewru ndu woni lewru korka, lewru ndu Qur'aana oo fuu jippii e ley muuɗum na. Maa o maa ye sunkalo kalo dɔgɔya, Ala b'i dɔgɔya. Neɗɗo fuu famɗunɗo lewru korka ndu, Alla famɗunu ɗum. Hali ni maa min kɛra jɛnɛyakɛla ye. Fay so neɗɗo laatii jeenoowo. N'i ye sunkalo kalo bonya k'i ka jɛnɛya dabila. Taa teddinii lewru korka ndu, a nanngitike e ley mayru banngal jeeno. K'i ka nkalontigɛ dabila. Celaa e pene. Ka i ka baariso datugu. Uddaa baaru, suudu maaɗa baaru. Ni sunkalo kalo banna. So tawii lewru korka ndu ƴaɓɓiima. Hali ni Ala m'i don alijinɛ kɔnɔ. Fay so Alla wattaay ma ley aljanna mum oo sa. I ye sunkalo kalo bonya min kɛ, Ala b'o fara i ka diɲɛ hɛrɛ dɔ kan. Ko mawnunɗaa lewru makko korkaaru ndu, so Alla jaɓii o teddinte e ley hen e neemaaji aduna ɗi, ko wonaa ko laakara ko. An ka perezidan belebele, Jenerali Musa Tarawele. Nen no ɗum wonnoo général Moussa Traoré. Musa Tarawele y'a ka perezidanya kɛ Mali kɔnɔ yan k'a ban. Moussa Traoré waɗi laamu muuɗum ley Mali meeɗen ɗoo. An tɛ kuma a ka politiki kan, sabu an tɛ politiki maa ye, an tɛ politiki dɔn. En wanaa politiki'en, en wanaa haalooɓe banngal politikaaku, ko goonga wonduɗen. Nka Musa Tarawele ye silamɛ dafalen ye. Kono non Moussa Traoré wo lislaamu kiɓɓo. Silamɛya kun ka bon a bolo. Alsilaamaaku na mawni e junngo makko non. Silamɛw fana ka bon a bolo. Alsilaame en duna mawni e junngo makko. A ye Ala ka kalo belebele bonya, n'o ye sunkalo ye. O mawnini lewru Alla mawndu ndu, ɗum woni koorkaaru ndu. Ni sunkalo kalo kun sera ka Musa to fanga na yan, So tawi lewru koorka ndu dariima non e nde o woni e laamu nde, A kun bɛ autorisation di ko ka baariso bɛɛ datugu. Nden no o yamiran non cuuɗi baarɗi fu uddee faa hawra. Ko ka kota kɛ yɔrɔ bɛɛ datugu. Nokku fu to ko Alla golletee, ko golle Alla golleteeɗe moƴƴa fuu bonnee, fuu uddee. Maliyɛn bɛɛ b'o kalama. Nden non Mali e manngal mum fuu na maati ɗum wo non wordi. Musa Tarawele ye o kalo bonya min kɛ, Ko Alla teddiniri ɗum lewru ndu, so Muusa teddini lewru ndu banngal majjum, O de y'a to Ala y'o barika don a ka fanga na. Ɗum waɗi so Alla watti barke e ko o wondi ko, ɗum woni ko o nde o laamii nde. Ni barika tɛ, maa tɛ se ka Maliyɛnw mara san 23 dɛ. So ni so wanaa taweede barke, neɗɗo waawaa marde laamu meeɗen leydi ndii duuɓi 23 la. A ye Ala ka kalo bonya, Ala y'a yɛrɛ bonya. Alla, o mawnini lewru Alla ndu, Alla mawnini mo. Nka an y'a mɛn waajulikɛla piripara dɔw da. En nanii e hunko waajotooɓe piriparaaɓe goɓɓe. An y'a mɛn waajulikɛla diinɛ tiɲɛna dɔw da. En nanii e waajotooɓe goɓɓe bonnooɓe diina. Ko Musa Tarawele, ko a ye Mali baariso bɛɛ datugu sunkalo waati. Wi'aama Muusa Tarawele uddii baarusooji ɗii fuu e ley lewru. Ko nka ko a tɔ tora baariso kelen ye, ko a ma se k'o datugu. Nden no faa heddii suudu wooturu, suudu baaru wooturu woni o lonki uddude. An k'o ye baariso jumɛn ye? Min lanndii ndun woni hendu? Ko Bamakɔ juma misiriba. Nden no ɗum woni Bamako juma misiri ba, misiide Bamako mawnde nde. K'o de ye baariso ye. Ɗum, oy, nde woni baaruso mawɗo. Jɔni y'a fɔ, o waajulikɛla jugu? Homo woni ko wii non, on waajotooɗo bonɗo e waajotooɓe? Silamɛw ka Ala bato yɔrɔ, k'o ye baariso ye. To alsilaame en rewata Alla, wi'ee ɗon woni baaruso, ay koy? U b'a fɔ anw ma ko Alhaji Isa Sako dit Karamɔgɔ Bɛɛfɔ. O woni wi'aaɗo Hajji Isa Sako Karamoko Befo. Min ye Ala ka diinɛ ye, an bɛ min dɔn a na, an b'o bɛɛ fɔ. Ko o wii o anndi e diina Alla ka, o haalan ɗum. Nka Ala kana an kɛ ka fɔbali fɔ. Ayiwa, Alla dandu en sarde haalde ko wanaa ko haaletee. Kuma fɛn o fɛn fɔli ti bɛn Ala ma, Ala kana o bila an nɛ ka abada k'a fɔ. Haala fuu ka haandaa haaleede e diina Alla, o wii kati Alla hokku o hakkille haalde kan haala. Kuma fɔli fɛn o fɛn bɛ Ala dimi, Ala kana o jigi an nɛ ka abada k'a fɔ. Ka haandaa haaleede, so haalaama na metta Alla, o wii kati Alla jippuno o hakkille makko e kan sako o haala. K'a fɔ silamɛw ka bato kɛ yɔrɔ ma ko baariso. Wiide tan to alsilaame en renndata so rewa Alla, wiide ɗon wo baaruso. Nin ye tere juguya kuma belebele. Ɗum wo haala puy puyiiji mawɗi. Dangadenya kuma belebele. Haala kuddi ka mawka. Jaanɛmɛdenya kuma belebele. Nden no naaturde yiite batte haala kan na yaawi sanne. Ala bɛ maa dafara ka i kunnakoya k'i ta tiɲɛ kuma fasugu min nɔfɛ, o kuma fasugu de don. Nden no haalaaji tan ɗi wela hooraaku hewtinta neɗɗo faa ñaaɗa hooraaku hewtinta neɗɗo wakkati gooto, ɗi woni kanji. Ni Bamakɔ juma misiri belebele kɛra baariso ye, So tawi ni misiide Bamako mawnde nde laatiima suudu baaru, O tuma baariso tɔw tɔgɔ bɛ kɛ jumɛn ye? Nden no baarusooji heddiiɗi ɗi hono wiyetee? Ala k'an kisi nin tere jugu denya kuma fasugu ma. Alla dandu en sarde ɗi haalaaji puy puyiiji bonɗi ka. Hali bi an ka ɲɛmaa minnu bɛ ɲɛmaaya la, Ala ka diinɛ bonya jira u la, Ala k'a sankɔrɔta jira u la. Faa hannde yimɓe meeɗen heeduɓe e hoore laamu oo ɓe, Alla hollu ɓe diina kaa no yahirta no wooɗiri, hokka ɓe laawol muuɗum. A ti komi anw waajulikɛlaw b'a fɔ ni sunkalo sera a ye baarisow datugu, ni sunkalo tɛmɛna a y'a yɛlɛ, an t'o fɔ dɛ. Nden no wanaa hono no wiide so lewru nduu dariima tan baarusooji ɗi, ɗum woni cuuɗi baarɗi uddee, so lewru nduu waati ɗi udditee laa. Nka ni sunkalo kalo jɔra, ni maa min ye baariso datugu, Nden no non, kono non so lewru korka nduu dariima, so a uddii nokkuuje maaɗa bonɗe, ɗum woni baaru soŋaayi ɗii. K'i ka jɛnɛya dabila. A yeppii jeeno batte mayru. K'i ka sigarɛti min dabila. A yeppii sigareeti batte mayru. K'i ka alakota bɛɛ dabila. A yeppii ko Alla wañi fu e batte mayru. A dɔw bɛ yen, ni sunkalo banna, No wordi ko ɓuri heewude fuu, so lewru nduu maayii tawiriima non, Ala b'i ɲinɛ a kɛli kɔ. Nden no Alla yeggintinte fillitaade hen hankati. N'o kɛra, sunkalo ye i dɛmɛ ka i bɔ i ka alakota la. So ɗum waɗii tan korkaaru nduu walliima, ittiima e to boni. Nka n'i yɛrɛ ma se k'i ka kota in dabila, An so tawi a lonkii yeppude ko bonnataa ko, Komi i ta tiɲɛnen don, Ko hono non, hono no malkisaaɗo mo Alla dande en sarre muuɗum. Nka i ye Ala ka kalo bonya min kɛ, An ko teddunɗaa lewru Alla nduu ko kay, Ala b'o fara i garijɛgɛ kan. Nden non Alla ɓeydan ɗum e arsuku maaɗa. Silamɛw, sunkalo kalo bonya, Ala k'a nɔgɔya ne ni aw ma. Alsilaame en, mawnunde lewru korka ndu, Alla wallu en hen. A ko wala yakrabu saa'imu nisaa bi watina. A ko sunbaatɔ man ka kafoɲɔgɔnya kɛ. Nden non dagataako fey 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 hoorɗo rennda e genndum walla renndade e gorum. Hali ni furumuso don, k'i man ka kafoɲɔgɔnya kɛ sunkalo tile fɛla. Fay so tawi joom suudu maaɗa. Hali ni furumuso don, k'i man ka kafoɲɔgɔnya kɛ sunkalo tileguwan nfɛla fɛ. Fay so tawi ɗum joom suudu maaɗa, a haandaa gasta rennda e muuɗum ɲalooma. Wala mubaasharati, ko a man ka bolola tulonkɛw kɛ. Nden non wanaa fije fije ɗum woni hakkunde mooɗon, fije fije ngon ana yottina bonanda. Wala kublati, a man ka ɲɔgɔn embrasser. Wanaa du ɓuucundurde. K'aw to sun na. Tawa on ɗiɗon fu on hoorɓe. N'o tɛ, ni sunkalo yɛrɛ kɔni don o, sunkalo tɛ o, cɛ o cɛ ye walimuso embrasser k'a sɔrɔ i ta tɛ. Korkaaru yo wanaa korkaaru yo, gorko fu waɗɗo debbo janano, hono ɓuucaade debbo janano. I ye walimuso embrasseli min kɛ. Ko ɓuuciiɗaa debbo janano ko. I b'o embrasseli kɛ jahanama kɔnɔ. A ɓuucoto jahannama janngo, ɓuucete du kañum du. A ko o tuma, sunkalo tilegwan deren dere fɛ, kafoɲɔgɔnya ye haramu ye i furumuso fɛ. Nden non tawa a hoorɗo e ley lewru korka ndu, ɲalooma muuɗum wondaa e genndaa na harmi. A bolola tulonkɛ ye haramu ye i fɛ. Fiji fijo hakkunde mooɗon faa yottina on ko boni na harmi. A embrasseli ye haramu ye i fɛ. Ɓuucunduron ɗum du na harmi. Sunkalo tilegwan fɛla bɛɛ lajɛlen la. Nden non ley korkaaru ndu kala ɲalawma muuɗum so tawi on hoorɓe. A ko wala yaharamu zalika, nka o fɛn minnu fɔlen filɛ sisan, olu tɛ haramuya i ma. Nden non ɗee haalaaɗe fu harmintaa ma. Fi leylihi, sunkalo sufɛlaw fɛ dɛ. Jemma korka, jemmaaji ɗi haala. Sunkalo sufɛlaw fɛ, embrasseli dagalen don i furumuso la. Jemma korka na ɓuucaade mo walaa baasi. Bolola tulonkɛ dagalen don a sufɛlaw fɛ i furumuso fɛ. Nden non fijirde hakkunde mooɗon du ina dagii jemma kay. Kafoɲɔgɔnya dagalen don a fɛ sufɛlaw fɛ sunkalo fɛ. Hay fay renndundono ɗum wonnoo wondon ɗum fu harmaa e ley lewru ndu. Sariya bɛ jɛn n'o ye. Jemma muuɗum ɗum le sariya na jaɓi ɗum. Wa man iltazza fi nahari ramadana. Ni maa min y'a dabɔ a kama ka maziyu bɔ i yɛrɛ la sunkalo tilegwan deren dere fɛ. On waɲɲiiɗo so waɗi maziyu e hoore muuɗum ley ɲalooma korka. Y'a dɔn ji fila bɛ bɔ cɛ la, ji fasugu kelen tɛ. Bi mubaasharati, ni bolola tulonkɛ ye muso fɛ. Taweede ni an kay banngal fije fije woni ko heɓurɗaa ɗum hakkunde an e debbo. A wini kublati, walima ka walimuso embrasser, o kama maziyu bɔra i la. Walla hono ɓuucundurde e debbo du yal maziyu o. Sabu ji fila de bɛ bɔ adamaden la, ji fasugu kelen tɛ. Ayo, nden non sabe ndiyaŋaaji ɗiɗi woni ko yaltata e ɓinngel Aadamanke, ndiyaŋaaji ɗi waldaa. Ji kelen, a bɛ fɔ o ma ko maziyu. Gootam ɗan na wi'ee maziyu. N'i ni muso tola dala tulonkɛ la. Sa an e debbo on hinni ko onon fijide e haala e karkar. Walima bolola tulonkɛ la. Walla hono fijirde juuɗe e ko nandi e mum. Walima ɲɔgɔn embrasseli la. Walla taweede hono ɓuucundurde en. Fa amza, fo cɛya sinna ka daji seri. Ɗum ɗo ɗan yaltoojan ɗo ɗa. Li zalika, tulonkɛ in sababuya la. Sabin binde fijirde hakkunde mooɗon nde. Fa alayhi l-qada'u, ni sunkalo banna, i b'o tile kelen sara. Ɗo njoddi ina e maaɗa so korkaaru ndu ɓenniima, on ñalawma gooto. O ye ji kelen ye. Ɗum woni ndiyan gootan ɗa. Nka ji filanan. Aya, kono non ndiyan yaltoojan ɗiɗaɓan e gorko ɗa. O ye ji giriman belebele in yɛrɛ ye. Ɗan tedduɗan faa sanne. Wa in ta'ammada, n'i y'a dabɔ a kama. On kala hensiiɗo kay. Ka tɛmɛ ni bolola tulonkɛ ye muso fɛ. Ƴaɓɓido e fija fija hakkunde kañum e debbo. Walima ka tɛmɛ ni embrasseli ye muso fɛ. Walla ɓuucundurde e ko nandi e muuɗum. Fo cɛya tɛmɛna maziyu bɔ degré ma. Faa ƴaɓɓii to maziyu ɗo. N'i m'o faamu, fo cɛya tɛmɛna dajiseri ma. Faa ɗo ƴaɓɓooɗo nde wiccata ɗo. Fa amina, a kɛra maniyu yɛrɛ ye. Faa laatii jooka yaltunde maniyu. A kɛra ji girimanba in yɛrɛ ye. Laatike ndiyan tedduɗan ɗa. Ni tubabu k'o ma ko verser. Faa hono ko tubaakooɓe wiyata verser ko. Fa alayhi l-qada'u, ni sunkalo banna, i b'o tile kelen sara. So lewru ƴaɓɓiima ɗum, so lewru ndu maayi, a yoɓan ñalawma gooto. O t'a bannen, i bɛ tila ka kafaara bɔ, sariya bɛ tila ka i ɲangi. Ɗum heƴataa ma so wanaa jukkeɗaa banngal kafaara. Ɲangini, an y'o fɔ aw ye, ɲangini ye ka misikina kɔnɔbaraba den 60 ɲini k'u ladumuni, a bɛɛ k'a fɔ a fara. Ɗum woni ñammunde miskiini en 60, go'o majjum. Walima ka tile 61 sun ka tugu ɲɔgɔn na. Walla hooraa balɗe 61 jokkundurɗe. Walima i ka jɔnkɛ hɔrɔnya. Walima sa a wondi maccuɗo rinɗinaa ɗum. Silamɛw k'u janto u ka sun na dɛ. Nden non alsilaame en haybee korka mon ka. Mɔgɔ dɔw bɛ yen, baara foyi t'u la ka to ka tulonkɛw kɛ walimuso fɛ. Goɗɓe ana ton, huunde fuu wanaa golle muuɗum so naa fija fija hakkunde kañum e rewɓe. Sunkalo don o, sunkalo tɛ o, u bɛ tulonkɛ la walimusow fɛ. Lewru korka ndu yo wanaa lewru korka ndu fu, ɗum woni golle maɓɓe. Dɔw ta ye bolola tulonkɛw ye. Goɗɓe taweede hon ni en tan fija fija banngal juuɗe. Dɔw ta ye embrasseliw ye. Goɗɓe tawee kañum en kay wakkati fu ɓuucunduran e rewɓe jananɓe. Dɔw ta ye bolodonbolow ye. Goɓɓe taweede kaɲum en kay junngo e junngo. N'i y'u ɲininka, kuma si t'u da. So a lamndike ɓe, ɓe walaa haala fu. Ko ko bɛɛ ŋaniya de. Kulɓe ɓe wi'a kulle ɗe fu wo tewtugol. Ŋaniya wɛrɛ bɛ walimuso bolo minɛ na cɛya wuli kɔ wa? Nden no won ku won ton goɗɗum ku wanaa so a nanngi junngo muɗum tan nde ummoto na? Tiɲɛ tɛ dɛ. Wanaa ngoonga de. Ka kɛ karamɔgɔ belebele ye, kuma bɛɛ e de bolo bɛ walimusow bolo. An e Alla a mobbo moonnaaɗo, wakkati fu juuɗe ma na e debbo jananɓo. Kono, ko ŋaniya foyi tɛ n kɔnɔ. Nden no wi'a tan an kay anniya walnaa ma hen goɗɗum ko wonaa Alla. Ŋaniya foyi tɛ bolo minɛ na cɛya wuli kɔ. Hakkille goɗɗo fu walaa e nanngude debbo janano junngo muɗum so wanaa zakari ummiiɗo. Seekuya t'o la. Ko wanaa seekuyaaku. Waajulikɛla t'o la. Wanaa waajotooɗo. Alimami t'o la. Wanaa almaami. Ŋaniya foyi tɛ bolodonbolo la cɛya wuli kɔ. Walaa fu ko woni caggal nanngundurde juuɗe debbo e gorko janano so wanaa ummunde zakari mum. Maa t'i kalama, i yɛrɛ b'i ka fini jukɔrɔla kalama arikɔri wulila. Aywa, an ɓuri anndude ko woni ley maa to nde ummiinde koy. Cɛya ye daji sɛri walima a kɛra verse ye. Tawi nde tutti walla so to nde tuttay waɗii verse fu. I ka sun tiɲɛna. Korka maa kaa taƴi. Ni sunkalo banna, i b'a tile kelen sara. So korka o timmi, a yoɓan lewru wooturu. Sariya bɛ tila k'i ɲɛ kɛ, i bɛ misikina 60 ɲini k'a dumuni. So lewru ndu waati wi'an mi, a yoɓan ɲalawma gooto. Walima i ka jɔnkɛ hɔrɔn ye. Ɲamminaa miskiini en walla. Walima i ka kalo fila ni tile kelen sun ka tugu ɲɔgɔn na. Walla hooraa lebbi ɗiɗi jokkundurɗi. A kɛcogo ɲuman, Ala k'a d'an ma. No waɗirtee no wooɗiri, Alla rokku en ɗum. A ko wa man kaama ramadaana, ni maa min ye sunkalo sun. On hoorɗo korka. K'a nafilaw seli. Juuli naafilaaje ɗe. Iimaanan, limaniya kama. Batte yidde Alla iimaanaaku muuɗum to yotti. Wa ihtisaaban, ani baraji ɲini kama. Kaɲe e tewtude mbarjaari ƴuwde e junngo Alla. Gufira lahu ma takaddama min zanbihi, i jurumu kɔrɔ fɛn o fɛn tɛmɛna, Ala b'a bɛɛ yafa. Junuubu fu mo o waɗi e ƴaɓɓaade, Alla yaafoto ɗum batte ko o waɗiri ko. Ne ni aw, Ala k'an ka jurumu kɔrɔ bɛɛ yafa. En fu Alla yaafo junuubaaji meeɗen ƴaɓɓiiɗi ɗi. N'Ala y'an ka jurumu kɔrɔw yafa, Ala k'an ni kura kɛli cɛ janya. So Alla yaafike junuubaaji meeɗen ƴaɓɓiiɗi, Alla dannda en sarre ngarooji ɗi. Wa in kumta fiihi, ni maa min ye sunkalo nafilaw seli. Juuli naafilaaje korka ɗe. Bima tayassara, a nafila seli minnu nɔgɔyara i ma. Naafilaaje kala newiniiɗo e ley naafila o. O baraji, Ala b'o d'i ma. Nden no on baraaji Alla rokkan mo. Wa takfiru zunuubi, a b'i jurumu kɔrɔ bɛɛ yeele. Nden no na timmina du junuubaaji ma ƴaɓɓiiɗi yaafoo ɗum. Wal kiyaamu fiihi fil masaajidi, ka wuli ni sunkalo nafila seliw k'a kɛ jama fɛ, o baraji ka bon. Nden no yaade ley misiidaaji heddoo no juula, ɗum ɓuri baraaji. An bɛ segin o yɔrɔ kan, ka sunkalo nafilaw seli jama fɛ, o baraji ka bon. Juuldude e jama ɗum ɓuri baraaji. Wa man saa'a kaama fii beytihi, n'a ka di maa min ye, i b'a nafilaw seli i ka so. Jooni non so tawi a muuyiiɗo, ana waawi juulde juulɗe ɗee fuu e ley galle maaɗa. Wa huwa ahsanu, o fana cɛ ka ɲi. O ɗum du na moƴƴi. Liman kawiyati niyatuhu, ni maa min ka ŋaniya kɔgɔlen don. Aywa, on mo anniya muuɗum tekki. N'i y'a dɔn i ka ŋaniya kɔgɔlen don, i bɛ se k'a seli n'i ka denbaya i ka so kɔnɔ. So a tawi so wi'aama on mo anniya muuɗum tekki, ana waawi juulde juulna galle maaɗa. Telewision t'i bali a selili la. Aywa, banngal tele hattaa ma juulde juulɗe ɗe. Muso kɛrɛfɛ baro t'i bali a selili la. Nden no mooncaade e gaajaade hattaa ma juulde faa wooɗa. O baraji ka bon kosɛbɛ. Ɗum baraaji muuɗum no mawni sanne. Ala k'a kɛli nɔgɔya ma. Alla newni en wonnu ɗum no wooɗiri. Nka ni maa min k'i b'a k'i ka denbaya la, n'o kɛli bɛ gɛlɛya i ma, i k'a kɛ jama na, o baraji ka bon. Nden no on mo waawaa ko haalɗen jooni ko, o yaha e ley misiidaaji walla to jama woni, ɗum ɓuri baraaji. Anw ba Ayisata ko, Ala ka jɛn b'a ma. Yumma meeɗen Aa'isatu wii, Alla yurmoo mo, yaafoo mo, o wii. A ko sunkalo don o, sunkalo tɛ o. Ley lewru korka nduu yoo, so wanaa ley lewru korka nduu fuu. Ko an ka kira belebele Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Nden no mo tagiraaɗen saabu muuɗum o. Ko su o su, a tun bɛ jɔko 12 de seli. Nden no jemma fuu omo juula juulɗe darɗe 12. N'a tilala, a b'a datugu ni jɔko kelen ye, a bɛ fɔ o ma witiri. Nden no so o tiliima e ɗum fuu, o uddira juulɗe makko ɗee juulannde wootere, ɗum wonnoo raka'aare wootere. O bamanankan kuma kɔrɔ ye min ye. Ɗum faccitude ɗum e haala meeɗen ka woni. Ko sunkalo don o, sunkalo tɛ o, an ka kira tun bɛ jɔko 13 de seli su o su. Nden non ley lewru nduu yoo e ko wanaa ley lewru nduu fuu, mo tagiraaɗo e saabu muuɗum, jemma fuu naafilaaje 13 woni ko o waɗata. N'i ye saafo jɔkɔ naani fara o kan, a kɛra jɔkɔ 17 ye. So a ɓeydii hen, ɗum woni e darɗe safko nay ɗee, darto 17. Wa an alimami Maliki ka taabolo sira maa bɛɛ. Nden non enen Maalikiyankooɓe fuu. Sunkalo o sunkalo, a nafila seli ani a farida. Nden non lewru korka fuu juulde naafilaaje ɗee kañum e farilla muuɗum. An fana b'o jɔkɔ 17 de kan. Enen du ɗen 17 woni ko wonduɗen. Jɔkɔ naani fɔlɔ min n'an b'o kɛ, o ye saafo jɔkɔ naani ye. Hono darɗe nay arandeeje ɗe waɗten ɗee, ɗen wo darɗe safko non. An bɛ fila fila duuru min kɛ o kɔfɛ, o ye nafilaw ye. Nden non ɗiɗi ɗiɗi ɗe waɗeten so salminen faa yottoo joy ɗee, ɗen woni naafila o. O bɛ bɛn jɔkɔ 14 ma. Ɗum hawrete e darɗe 14. N'an tilala o fila fila duuru la, an bɛ fila wɛrɛ min tugu o la, a bɛ fɔ o ma Safi'i. So en tiliima e ɗee haalaaɗe ɗee ɗoo, enen waɗa ɗiɗi goɗɗe salminen, ɗum woni Safi'i. An bɛ tila ka jɔkɔ kelen min fara o kan, a bɛ fɔ o ma Witiri. Tiloɗen e ɗum waɗen darnde wootere, nden wi'etee Witiri. O y'a jɔkɔ 17 dafalen ye. Ɗum woni ko wi'etee darɗe 17. Silamɛw, Ala k'a kɛli nɔgɔya ne ni aw ma. Alsilaame en, Alla faaboo en e golle ɗee hen. O tuma, maa minnu bɛ sunkalo sun k'a dafa. Neɗɗo fuu hoorɗo korka muuɗum hiɓɓini ɗum. Ka tila k'a nafilaw seli. Tilii du kasi naafi naafilaaje ɗee hiɓɓin ɗum. Ala jaati lahɔrɔma kama. Saabe Alla e Nulaaɗo muuɗum. Sunkalo bɛ olu jurumu bɛɛ yafa, Ala ka ne ni aw jurumu yafa. E lewru ndu batte teddunde ndu yaafunan junubaaji muuɗum fu, Alla yaafoo en en fu. O jɔkɔ 17 min, n'an tilal'o la pewu. Nden no darɗe 17 ɗee, si en tiliima e mum fey. Sunkalo su tɔ kɔnɔna na, ni nafila o nafila selili ka d'an ye, sariya bɛ jɛn n'a ye, an k'o bɛɛ seli. Nden no kedde jamma o, ko muuyɗaa fu ana waawi naafude, ko hakke ko waawɗaa. Nka witiri kɔni, o ye siɲɛ kelen ye su kɔnɔ, segin man kan ka k'o kan fiyewu. Nden no witiri o kay wo gootal woni ko golletee e ley jamma o. Fiititittaake hen. Nka n'i ye sunkalo jɔkɔ 17 seli alimami fɛ misiri la. So a juulii 17 ɗee fuu e junngo almaami to misiide too. Ɔ, sɔnni ka se fajiri kɛnɛ seli ma, nafila fɛn o fɛn selili ka d'i ye, sariya bɛ jɛn n'a ye i k'o seli. Fande e beete, hakke ko waawɗaa fuu ana waawi ummaade, hejjitaade, juulaa ko Alla waawini ma. Nka witiri kɔni, i tɛ segin o kan bilen su kelen siɲɛ fila. Witiri o walaa cile ɗiɗi jamma gooto. Su kelen kɔnɔ, ka witiri kelen seli siɲɛ fila, sariya tɛ jɛn n'o ye. Nden no jamma gooto witiriije ɗiɗi heɓataake, walaa ley jamma. A kɛcogo ɲuman, Ala k'a nɔgɔya an ni silamɛw ye. Enen ñaagoo Alla, Alla faaboo en hen. Sunkalo kalo, Ala k'a nɛɛma d'an ma, Ala k'a baraji d'an ma, Ala k'a jurumu yafa d'an ma. Lewru korka ndu, Alla hokku en neema mayru, hokka en baraaji mayru, hokka en anniya mayru lobbo. Sunkalo musaka, Ala k'a nɔgɔya an ni silamɛ ɲumanw ye. Lewru korka ndu, saɗɗaaji wonɗi hen ɗi, Alla huncunu en ɗum, hokka en waawude ɗum. Sunkalo su barikama belebeleba min b'a kɔnɔ, n'o Leylatul Kadiri ye, Ala k'an bɛn n'a don ye. Lewru korka ndu, jamma mawɗo wonɗo hen wi'eteeɗo Leylatul Kadiri o, Alla hawrunu en e makko. A latigɛra Ala fɛ ko a bɛ hɛrɛ ko minnu k'a kɔnɔ ɲinan san kɔnɔ, Ala k'an niyɔrɔ bonya a la. Hono no Alla fodiri e ley jamma o, ñande muuɗum woni ko kulle heewuɗe woni ko tewtetee waɗee, Alla hawrunu en hen. Ala ka silamɛ jamana bɛɛ niyɔrɔ bonya a la. Alla mawnu nunnu ɗum wonnoo lislaamu yimɓe muuɗum fuu e ley on jamma arsugu muuɗum. Ala k'an ka Mali belebele niyɔrɔ bonya a la. Alla mawnunu ley Mali ɗoo e manngal muuɗum fuu e banngal keɓal jamma muuɗum ngal. Tɔɔrɔ ko minnu b'a kɔnɔ, Ala k'an kisi a ma, k'an ka Mali belebele kisi a ma, ka silamɛ jamana bɛɛ kisi a ma. Torra fuu woni ka e ley on jamma, Alla danndu en sarre muuɗum, dannda leydi ndii sarre jamma oo torra muuɗum. Silamɛya, Ala k'a dɛmɛ, kafiriya, Ala k'a nagasi. Alsilaamaaku, Alla yaaru ɗum yeeso. Keefeeraaku, Alla ɓuytu ɗum, lo'ina ɗum, re'ina ɗum. Masa belebele min ye ɲinan sunkalo jira an na, Ala ka san wɛrɛ ta jira ne ni aw la. Alla mawɗo holluɗo en korkaaru hikka nduu oo, enen ñaagoo Alla, Alla hollu en maawuuri. O k'a sɔrɔ an ka limaniya ka bon ka tɛmɛ ɲinan kan, Ala k'o k'an ye. Tawa enen ɓeydirii liimaanaaku, en ɓuytiraaki, Alla waɗnu en ɗum. O k'a sɔrɔ an ka sɔrɔ ka bon ka tɛmɛ ɲinan kan, Ala k'o k'an ye. Tawa arsuku men hikkaajo oo e rawaniijo oo, mo rawani oo ɓurta mo hikka. Ala ɲɛsiranɲɛ si, Ala k'a di an n'aw ma. Enen ñaagoo Alla kulol Alla. Ala bato si, Ala k'a di an n'aw ma. Rewde Alla, Alla hokku en ɗum. Ala ɲɛsiranɲɛ nafolo, Ala k'a di an n'aw ma. Jawdi hulirdi Alla, Alla rokku en ɗum. Ala bato nafolo, Ala k'a di an n'aw ma. Jawdi rewirdi Alla, Alla rokku en ɗum. Minnu ye dɛmɛ k'an ye sunkalo in kɔnɔ, Ala ka miliyari bila a nɔ na. Kala walluɓe en e ley korka nduu ɓe, Alla ɓeydunu ɓe miliyaaruuji. Minnu ka dɛmɛ bɛ sira fɛ ka na, Ala ka miliyari bila a nɔ na. Ɓen ɓe hakkilleeji mum en wondi e meɗen na walla en, Alla wallu ɓe. Hali minnu ma dɛmɛ k'anw ye, silamɛ ɲumanw de don, Ala k'an n'u bɛɛ dɛmɛ. Fay ɓe wallay en fey, wo ɓe alsilaame en lobbuɓe, Alla wallu ɓe. Ala k'an n'u bɛɛ sɔn. Alla hokku en hokka ɓe. Silamɛya, Ala k'a dɛmɛ. Alsilaamaaku, Alla ɓeydu ɗum. Kafiridenya, Ala k'a nagasi. Keefeeraaku, Alla naqsu ɗum. صل على رسول. صل على. Nin kun y'aw balimakɛ mankan ye, Alhaji Isa Sakɔ dit Karamɔgɔ Befo, grand prêcheur international. Naam. A n'an balimakɛ Balɔbɔ Siribe ka bɔ arajo Bɛɛjɛ la Buguninkaw fɛ, an b'a fɔ wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ala ka waati wɛrɛ jira an na. شكرا. Téléphone numéro 66 72 79 94, walima 76 30 17 65, walima Skype Befo Bamako. Email sakoisa2006@yahoo.fr. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.